Bon, a tan enke mi gwe langa tumisi. A tan enke mi gwe langa tumisi, ne a live sauté. Di mi wani kon a ini baka, ne mi á man kon moo. Ok, ok. Yeah, ma en tout cas, na a sani ya mi be wani soi den sama gawgaw. En tout cas, a tan enke, en plus, a tan enke a sani moo sikiifi moo bun. A tan enke a sikiifi moo moi, hein. San mi be o taki, mi dati abi fu dya ondoo, bika mi kon gwe kaba tu. Na mi o tapoter. Ok, ok. Après, mi piki na akisi papa Nel kaba, mi seefi sabi. Mi be tu. Mama, i go banda i na anda so, no? Mama, i banda ne? Tangitangi fu be go. Mama, mi be tu kaba. Gi mi u, a sujet a so, gi mi u tyai wantu réponse di den sama be. Baala tan mu tyai kon, baala Ampuku kan tyai kon. Si mi ala mi seefi ya. Da, gi mi, ala den élément ya pe busi a fu taa sama kon gi den fasi fu den kito be sa bun. Ya. Ma gi mi, mi tyai tour kaba, u taki san u sabi. En san e yeepi wi. Ma mi fegete tu a leisi, na mi taki mi sani so ya. A feti a ná mi feti, na wi feti. Dus ala sama sa kon anga wan pisi fi en. I si. En tout cas, mi dati de na a sani di mi be wani, di mi be go suku gi den sama fu be taki en. Na taki, leti na ya, na ini a singi ini, dati wani taki ini a Marseillaise ini a sani sikiifi. I si, na tweede couplet. I si a sikiifi: Que veut cette horde d'esclaves, de traîtres, de rois conjurés? En fait, na ape i e fusutan kele taki, ala den sama fu u, na ala den sama fu u ede ini, den e du ala den moiti na ala pe u de tu, den e du ala den moiti fu den, kon taki, fu den bai den. I si, u o taki en goofu. Den e du ala den moiti fu den mu bai den. I si. Den e du, na ape den wooko de. Solanga den go na wan peesi, den e du ala den moiti fu den. A leti enke fa u de na la Guyane na ape. U án kon lei gi u seefi. Ala den edeman fu u tu, na wetiman den e wooko gi. A den Faansiman den e wooko gi. Winsi wan problem, winsi u abi wan problem, a ná den sama ape o de o yeepi u. I si. U án lei gi u seefi. Efu wan problem sa bigin na la Guyane de gbengbeng, ala den edeman fu u tu, u ná abi edeman. I si. No wan sama, u á mu si enke taki u abi edeman. U ná abi edeman a la Guyane. Ye? Mi e taki en goofu. Winsi ala den sama di u e si enke taki e wooko gi u, bika na u baala ofu bika na u sisa, ala den sama ape corrompu. I si, ala den sama ape na soso sell out, efu u mu taki en goofu. Ye? A ná mi taki en. Luku den wetiman ya sikiifi en gogo gi u, u e leisi ya. I si. Dati wani taki na fasi te den doo na wan peesi tu, te den mu teke a kondee de aba, den o kon taki, den o meke a, den o bai a sama fi i. Den o bai ala den edeman fi i. Bika na sowan fasi den sa contrôle a kondee. Da a fosi sani di den e du, a leti enke di den be saafu u. I si, na a ten fu a saafu, na bifo. Te enke tide ete u e gwe leisi buku di den e sikiifi fa den be e du den sani de. Te den be doo a ini den kampu ini na Afiikan. Te den be waka doo a ini den kampu ini na Afiikan, a fosi sani di den be e du, den be e koti den kownu ede. Da den be teke a nen fu a kownu de. Da anga a nen fu a kownu de, den be o seli den sama fu a kampu. Da den be o seli ala den sama fu a kampu, da te den be o gwe seli den sama, den be o taki na a kownu de seli den sama ape. A fu dati ede meke te enke tide ete u e taki u e seli, u be e seli useefi. Ma a ná u be e seli useefi, na den wetiman ya koli u. I si. A den wetiman be e seli u. Bika, est-ce que na ini u ini, a ini u businengee ini, est-ce que u sabi wan baakaman di be abi saafu? Bika efu u be e seli useefi, dati wani taki u be abi saafu tu. I si, dati wani taki u be de saafu masa tu. Leti enke fa den wetiman be de saafu masa. Ma sowtu baakaman kan kon taigi mi taki, eeye, sowan baakaman be de saafu masa? Buiti den falisi nen di den gi u, di u teke daai poti, kon taki den saafu be e gi u, di u be e tyai enke den nen. Da u e si enke na u be e libi den libi de. Ma noiti wan ondoo goontapu na u be e libi den libi de. Buiti den sama ape. Est-ce que wan fu u sa kon taigi mi taki, a ini u busikondee ini u be abi sowan kownu, di be abi saafu, di den saafu fi en be e koti ken goon, da a be e seni den ken de go na a sukuu fu den ken de go na Faansi, da a be e feni a moni de anga a moni di a kon gudu? Est-ce que u abi sowan eksempel a ini u kulturu ini? I si? U ná abi den sani de. Bika u án be e libi den sowtu dagu libi de tu. Ye, te go taki, I think fa Ampuku taki, te go taki mi e kosi den dagu. Ye. U ná abi, u án be abi den sowtu tyobo libi de. I si, den takuu libi de, u án be abi den, u ná abi den, te enke tide ete u ná abi den. A leli den leli u fu u abi den, fu u libi anga den fasi fa den e denki. Kon taki den banowtu poti u a ini den sistemi ini fu den, fu u libi enke den. I si, ma a ini a tuu, baakaman ná abi den libi de. I si, baakaman de so, ná e libi den sowtu model libi de. Dus nownow de, a fasi fa we daai, fa u daai libi, fasi fa we libi, a ná baakaman libi de ape moo. Na wetiman libi we libi. En na leti enke fa wetiman be e denki, a so we libi. Ma a ná u tuutuu kulturu de ape. A fu dati seefi meke u man ya we taki a sani de namo taki, a fasi fa we libi, a fasi fa u daai libi, e libi tide dei. A den gaandi fu u we disrespect. En a ini a fasi fa u ná e lesipeki den gaandi fu u moo, a wan fuuku a o tya kon gi u a ini a kaba. Bika wi o pai fu a sani de. Den sama fu u, den be sabi san na goontapu. Den be, kon taki, den be leli fu goontapu. Te ala den akisi de, den be, kon taki, te we taki abaa Gadu, abaa den sani de, den difelenti sani de. Den be sabi ala den sani de, den akisi de, den be poti den a wan se kaba. Den be, kon taki, den be leli fu den te den be kon fusutan fa den sani de be e wooko te den be poti den a wan se. Te u taki Gadu tide dei, na den wetiman we kali. Te i opo mofu kali Gadu, na wetiman ye kali, a ná no wan enkii Gadu. Den sama fu u, saide meke den be e kali Gadu? I si? Bika den á be abi, den be de na saafu ondoo, den á be wani den kali den gaandi fu den. I si? Den á be wani den kali den sama fu den. Den á be wani den kali den Gadu fu den. I si? Ma te u taki Gadu, a wowtu Gadu di we taki, di we koboloiki fanya fanya fu tyobo a ini wi ini. Den sama fu u, saide den be e kali Gadu? Na bika efu den be kali wan taa nen, den wetiman be o kii den. I si? A fu dati seefi meke den be e koli, ma te den be e kali Gadu, den be e denki den Ampuku Gadu, den be e denki den, kali kon, den Ampuku Gadu, Kumanti Gadu, ala den Gadu. Weno, i si. Ma den á be e kali Gadu fu denki a wetiman Gadu. I si. Den á be e kali Gadu fu denki Jesus. Den á be e kali Gadu fu denki Moses. Den á be e kali Gadu fu denki den sama ape. Noiti, a ondoo goontapu, a ná so ai wooko. Sama di den á sabi seefi, di na taa nasi tyai en kon gi den. Di na taa nasi tyai en kon gi den. I si. Den á be e kali Sama wan koli taki a o toli den ape, ma noiti wan, efu den sama, bika a ini a baaka weiti buku i e si a sikiifi taki den, genre, den kon taki den musu fu teke so a biibi, a ini a saafu te den be e bali fu den teke a biibi fu den. Efu a no be de a buku anga ala sani de kaba, san be de fu den foseli u moo fosi? A leti enke taki mi abi wan pikin, da wan sama e kon foseli mi taki i mu kii a pikin, a ná mu, ná mu. A pikin kaba, efu a no be de a kulturu na ape kaba, efu no be, a o be de a biibi na ape. Da a be de fu den bakaa kon foseli u gi u moo. Ma piisii de taki den kon foseli u fu gi u, taki u be abi sowan sani a wi. Na ape u fusutan kaba, u na gaan konikoni sama. U stop libi enke donman. I si? I si. Da Kaba sama ná e kon foseli en gi en moo, da i enke u bebi, da i o si a libali na u toli de ape. A u toli, ne na taa sama kon foseli en gi u, en a sikiifi a buku. A ná mi taki, go luku baaka weiti buku, den be e kii den sama fu foseli en gi en. Da i o si, bigi bigi den e daai u kaba, san na sowtu holi, sowtu sani den tyai kon gi wi. Fa u be mu libi. I si. Da a fu soli den sama taki, den fasi fa we libi, a ná a fasi de den sama fu u be e libi. Nownow de, ala solanga i go a ini wan wetiman libi ini, na den sama fi i ye mankeli, i ná e lesipeki den sama fi i moo, i si. A fu soli so fu soli u fu fusutan taki, a fasi fa we libi tide dei, na den wetiman, i si, na den wetiman kweki u fu u libi so. Ma a ná u libi de na ape. Kweti kweti, a ná u libi de na ape. Si, a fasi fa we libi, na wetiman libi. Ne we teki, da we si enke taki na u kulturu de ape, ma a ná u kulturu de ape. Dotye, Dotye, fu mi a leiki. Mi e bari odi baya, mi e bari odi, mi e taki anga respeki, mi e bari odi. Mi wantu leisi mi e psa ini u live. Mi e arki, en mi si taki Dotye, Dotye. Ya. Dotye. Ya. Fosi pisi, u abi wan akisi na panel, fosi i go moo faawe. U abi wan akisi na panel, mi be sa wani piki na akisi de, fosi i tyai en go moo faawe. San na akisi? A akisi e go so taki: Sama den nyun weiti, dati wani taki den poti wantu nyun weiti na Soolan nownow de, na ini la Guyane. Da u man ya we akisi, sama den nyun weiti di den poti na ini busikondee ini, a ini busikondee sama o yeepi na la Guyane. Dati wani taki u wani fusutan, sama den nyun weiti di den poti a ini la Guyane den o yeepi, efu na busikondee sama den o yeepi. Mi no e tan na Sranan, ma mi e ferstan taki den weiti na wet, hè? Wet. We no, na weiti. Kon taki den poti wan nyun weiti fu, kon taki, mi o gi wan eksempel da yo fusutan bun gaw. Den poti wan weiti taki, nownow de efi i wani meki boto, i mu abi wan pampila fu meki boto. Efi i wani aba boto, komoto na Soolan go na Albina, i mu abi wan pampila fu aba boto. Da now mi wani sabi, den weiti di den poti na ape, sama den weiti de o yeepi? Kweti kweti. Ala, mi e kari wet, ala wet san den wetiman e poti, a no fu yepi blaka sma. Kweti kweti. A systeem seti so fu hori u na baka, fu tan hori u na baka. Dus anga ala wet san den kon, a no fu yepi blakaman. Kweti kweti. Dus a no o yepi unu. Te u tyari en go baka, leki fa mi arki taki i taki taki den ben taki taki di den tyari u kon sraften. Ala den wet baka dati san den poti, a no fu ben yepi unu, na fu tan hori u tapu wan presi, fu no rise up moro fara, go a fesi. Dus nanga ala sani san den kon, a no o yepi wi. Solanga leki wi no ferstan, en dati mi ferstan taki u yongu wan dya e proberi fu du, solanga leki u no ferstan suma na wi, dan wi o tan tapu a sen presi, ma te u kon ferstan suma na wi, da a moro heiwan o wroko gi unu. A e wroko gi unu. Dati meki moro sani no kon miti unu. Ma te u ferstan suma na wi, da wi o si taki a feti san u mu feti, a e feti en gi wi. U no abi fu du noti. No, no, no. Mi o koti i taki. Mi o koti i taki dotye. Fu saide mi koti i taki? Bika te i luku fini, te u man ya, bika u man ya u leli, we leli. En u kon fusutan omen sani de ya. Dus te u taki a moo heiwan, a o yeepi unu. A sani de na wan koli e koli u. Fu saide mi taki so, bika mi abi fu taigi fu saide mi taki so, taki e koli unu. Bika, te i luku a ini a histori ini, ye si kele taki, baakaman tu, den be sabi taki Gadu a ná o saka kon a ondoo kon yeepi, a ná o kon yeepi. Fu saide? Want a gi ala san yu mus abi na yu sikin kaba. A leti enke fa mi de ya, ne mi meki wan pikin, ne mi solugu en fu te a kon bigi. Da, mi solugu en fu te a kon bigi, a kon bigi kaba tu, a ná abi fanowdu fu mi moo. I si? Dus ne en mus du en moiti fu a libi go doo. Te go taki mi sa, kon taki mi sa lasi libi, mi ná o de ape moo fu yeepi en. Ne enseefi mu du en moiti fu a go doo. Da a ini a taki ini fu mi de, ande fi i denki go moo faawe, moo fi i fusutan taki, baakaman no mu suku wan moro hei wan. Baakaman mu feti fu enseefi kon anga fesi. Baakaman mu stop wakiti wan gadu. Baakaman mu stop wakiti wan edeman. Baakaman mu feti gi enseefi. Efi i taki a sani de so, da mi o de eens anga i. Bika baakaman wakiti te, baakaman tu. Efi i luku a ini a goontapu, baakaman na wan fu den, kon taki wan fu den people di e moo begi Gadu na ondoo goontapu. Ma fu sensi ten di baakaman e begi Gadu, noiti den no, a Gadu de no kon yeepi u puu u a ini sani ini. Te go taki a moo ai moo poti u. I si? We si taki begi, kon taki te u go a keliki, da we moo de a ini problemi, bika ai don u, i si, a keliki e don u, da na den wetiman, kon taki e liga anga a moni. I si? Na den wetiman we kon gudu. I si? Dus u man ya, ete wan leisi a panel ya, a ná fu seni sama go a keliki. Bika u man ya, u no de, u sabi san a keliki e du, a sowtu ogii a keliki du anga baakaman. Nownow tide dei, baakaman á wani keliki a ini wi ini moo. Bika na keliki e tyai pina, na keliki e meki we beendi, meki u nái fusutan pe we go moo. So, da mi ferstan yu, ma da ferstan mi tu te mi taki taki, bakaten di u srafu ten kaba, ala den wet san den man poti, a no tyari u kon a fesi, a hori u tapu wan presi. Èn wan fu den wet san den man poti taki, u be musu fu teki leri na den fasi. U go a skoro. Te yu e go a skoro, efu yu no dopu, dan yu no kan go na skoro dati. A so u sabi fa u kon miti en na Sranan. Dati meki mi taki taki, efu u sa, te u leri u sabi unsrefi, dan, want leki fa yu taki we begi, ma noti no e gebeur. Dati betekent taki we begi, ma a no a Gado san fu wi we begi, we begi wan tra gado. Meki taki a dyesi taki u, a no e yere begi, kweti kweti a no e yere begi, bikasi a no unu Gado. Dus mi no e taki a dati, mi begrijp, ma ferstan taki den systeem san den man poti na fu hori u a baka. Dus unu mus kon ferstan now, so systeem na fu unu. Te drape mi wani tyari en go, omdat mi yere yu taki taki na den wetiman tyari u go ini srafu. Noiti yu no yere taki na blakaman seri blakaman. Maar ondertussen u kon leri taki ini tapu a continent san den e kari Afrika, na tu sortu sma de. Yu abi a heri bigi grupu den e kari den Abantu. Dati na den origineel fu Afrika. Den trawan san kon, den e kari den wan lo tra stam, den dati na saka den saka kon na ini Afrika. Di den saka kon, u sa kari den den nomads. Di den saka kon, da den kon grabu den Abantu, den grabu den Abantuwan, den dati na den originele sma fu a continent. Den go grabu den Abantu, da den seri. Den seri gi den Assyriërs, Mesopotamië, Babylon, den seri den. A moro guduman san den man e taki nownow de, Mansa Musa, ben gudu, Afrikaan, na srafu a ben seri. Den Abantu, den Abantu a ben seri. Di den Arabiri. Wakti, wakti, piimisi, piimisi. Mansa Musa na saafu a be seli? Ya. Ya, bewijs de? Ya. I kan seni en gi mi? Mi o seni en gi, mi o seni en gi. Dan mi be sa wani si a bewijs de, bika mi dati de na... Mi o seni en, mi o seni en, brada. Mi o wakti, seni en. Eifo. Poti a fu mi o folki. Eifo snel mi o taki wan sani. Te i luku a ini Afrika, na Mansa Musa a komoto fu, mi denki, Mali pisi ape. Nomads, ya, na nomade, nomads. Da a ini Mali, te i luku na Afiika, Mali na a moo gudu kondee san abi gowtu. Da mi no sabi fu saide meke Mansa Musa, san be de wan kownu, i yee, bika mi teki leli fu Mansa Musa, Mansa Musa be de wan kownu, enseefi be e waka, kon taki te a be go na ini den Alabu ini, da den Alabu, na so fu wan fasi den Alabu kon fusutan taki gowtu lai na ini Afiika ini, na ini Mali pisi de. Bika te Mansa Musa be e kon, a be e kon anga tyaipi gowtu, i si. Mansa Musa be abi, den be abi gowtu na Mali de te, da fa i kan abi so omeni gudu, da i e seli saafu? A be e seri srafu. Mansa Musa na no mens. Mi be sa wani i tyari wan bewijs kon gi mi. Ya, mi o seni en gi, mi o seni en gi. En dan di baka dati den reis abra go, den kon anga den Potogisi, da den Potogisi kon now, den abra kon now na ini a gebied dati, want a heri gebied dati, saka kon, ben de Dahomey. A Bantu no sabi koningschap. A Bantu sabi high priest nanga elders, granwan. Da di den saka kon, den Potogisi, da den meki den trawan kisi den, want wetiman no kan kon ini a dipi fu Afrika. Da den meki den trawan kisi den. Ala den wan san a no Abantu, den Somaliërs, Yoruba, Nigeria, alamala. Den dati na Mesopotamia. Den dati teki den Abantu. En den Abantu na den origineel sma san Gado poti tapu a continent. A ná a Gado san u e taki, u e denki a wetiman Gado. A wan di den kari Anini. Anini. Dati poti den Abantu na ini a tapu a continent. En di u lasi usrefi, di den kisi unu saka go poti ala presi fu a continent, da u lasi usrefi, da di u lasi usrefi, da den kenki wanlo sortu sani ini den buku, want a wan fu den buku san u e leri taki na Beibel, a buku na wan bun buku, ma u no mu leisi en leki religieus buku. U mu leisi en leki wan geschiedenisbuku. Da u o si a heri tori drape. Dus na dati mi be wani taki, en a brada san e teki a leri nownow de. Wantu leisi mi kon ini a live fu taki, u go arki, te a de ini a live den kan stel vraag. En sabi a heri fasi fa den sma saka kon, den teki den Abantu, den tyari den gwe, den kenki, te den kenki taki pe ben de a Israel. Ma luku. Te mi nownow de, mi arki a sani san i e taki about a Bantu tu. Ma neks ne e wroko fu saide. Bika te i luku a wortu Bantu. I sabi fu pe a wortu Bantu komoto? A Bantu? Ai. No. Oh, i no sabi fu pe a Bantu komoto, ma i sabi. A Bantu na a volk. Dati na a Bantu. Kongo. Kongo. Wel, no, Bantu. Ma a wortu dati Kongo. Bantu, Bantu. Bantu na a wortu dati komoto fu wan presi. Dati na den sma san, luku, san soso de fi drape. Luku, soso fi go tapu internet tu, da i luku, da i akisi, da i meki tin so ondrosuku tu, da i akisi pe Bantu komoto, fu so, fu pe Bantu komoto. I si? Bika mi, te mi luku fu pe Bantu komoto, i no mu fergiti taki, den man tu, den Européens, di den doro na Afrika tu, ne den man, den du ala den moiti fu kenki den sma nen fu prati den. Den meki grens gi den kondre kondre. Ne den prati den leki wan pisi kuku tu. Dus, dati na pas later, hè? Dati na pas later. Voilà. Pas later. Dati taki Bantu tu. Te i taki Bantu. Bantu. Bantu, a wortu dati tu. Na wan man, san den kari, mi no kari a nen bun, ma na Wilhelm Bleek, Bleek, Bleek. I si, no, boi. No, ma mi abi fu taki a sani ya. Opo fa isi. Dati o wanga i megi di ma be ye. Mi o gi a yali ini, mi o gi a yali di a Bantu. Soso a nen Bantu, da i si taki a sani san i e taki a ne e klopu. Tan wakti. Mi o gi a yali san a sani komoto. Mi go ondersuku en, mi go ondersuku en, want na leri fasi u de, hè? Ala sani, dati na ala sani. Da i mu yere a nen dati, na a man san mi kari gi i tu, da na en kon taki, kon gi den a nen so. Taki, na ini a yari, efu mi no misi, 1885. I si? Dus na a yari dati den meki a proposition fu kari den kondee dati Bantu. Fu kari den sma di be tapu Bantu. I si? Dus a no, a sani san i e taki, na Beibel tori i e gi unu. Beibel tori, mi kon ferstan taki na unu tori. No. I no mu leisi, i no mu leisi leki, no, bribi, religieus. I no mu teki leki religieus. Oké, Beibel tori na unu tori. Oké. So, ma i no mu teki leki religieus. Oké, no, oké, mi de eens anga yu. Oké, wi o taki na Beibel tori na unu tori. Ma, so, da enke leki fa yu de ape. Sowtu Afrika nen, te mi taki Afrika nen, na tyuku tyuku Afrika nen de ini a Beibel ini. Den, mi no leisi Beibel. Ma fa i kan, den kon taigi mi taki, luku, den Paul, na tori wi e gi. Ma yu, ai, so mi arki. Yu taigi mi taki, i kon ferstan taki Beibel tori na unu tori. Ma i e kon taigi mi taki mi no leisi a Beibel. Tuurlijk mi no leisi a Beibel. Mi sabi bepaalde sani fu Beibel, want dati den be verplicht mi go a christelijke school, ma mi no Fa i kan kon taigi u taki na unu tori efu i no leisi en? Mi kon ferstan taki na unu tori. Want mi srefi ben de tegen a Beibel, ben de tegen a geloof. I ferstan? Ma pikin, ma pikin, no, fa i kon ferstan? Dus a heri tori san mi, a heri tori san mi taki taki a brada, san mi e volg, kon leg uit taki, so nanga so den a Bantu, di den tyari den go ini srafu, dan te i go leisi bepaalde verse ini a Beibel, dan yu e si taki na unu tori drape, na den sma dati. Dus mi no kan taigi san na san, pe na pe. Omen, wakti, Dotye. So, san na, ei, a no respect mi no wan abi gi, yere. Ma omen yari i abi? Mi de 40. Oké, gado. Da luku. I abi 40 yari. Ma now, mi abi wan sani san e moeilijk mi ferstan. Yu e kon taigi u taki, yu ferstan a Beibel, taki na unu libi dape. Ma yu srefi, yu no noiti opo sidon, leisi a Beibel fu ferstan. Neks. Ma yu e kon taigi unu taki, na wi histori de inisei. Dan i n'e gi yu wan sani, wan sani no normaal toch, no? No, no, no. No, no, no. Te wan sma san taki, mi leisi taki na so, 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 a ferteri taki na so, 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 i kan luku en drape, dan te i go dan yu e taki, ai, a Beibel na unu tori. En a buku eigenlijk, a no letterlijk i mu teki den sani. Son sani wel. Ma no ala sani. Dus dan mi e taigi yu taki, i no mu leisi en leki wan religieus boek. En a brada sa onderzoek ala sani. Te yu e arki a tori san a e ferteri over unu, den wan di tyai gwe komoto fu a continent, dan te i poti wan na wan, dan te en taki taki luku, drape i kan go leisi ini a Beibel san knapu na a verhaal san mi e taigi yu. No, Dotye, tide yu o Ofa Kenki, ofa Kenki, ofa anga i? Wat zegt Sam? Oké. No, yu o meki mi daai libi, Dotye, tide. Ma no, no, Sam, mi de moi, mi e si en, mi de anga wan kripi a se. Oké, oké. Dus mi wani aksi brada, mi volg pe yu e go, en mi fende wan positief sani. Mi fende wan positief sani. Ma mi wani aksi tu taki, go volg a brada. Go volg a brada. I kan stel en vraag drape. Dan, no, dan, Dotye, Dotye, Dotye. Nownow de to. Dotye, a fosi sani to, nownow de na mi anga yu e taki, wi o fika taki gi Kenki te mi o kba, ma. Nownow de na mi anga yu e taki, yu e seni mi go a wan brada. Luku. Ei, i a wan gaangaan sama to. Mi mu abi lesipeki gi i. Ma a abi wan sani e pasa ini u busikondee sama ini. Na taki, u n'e koboloiki u eigi ferstan. U e wani koboloiki wan ferstan di u no abi. U e wani koboloiki wan ferstan di kon taki bruya. Dus nownow de fa mi anga yu e taki dya, mi anga yu no man taki koniman taki, mi anga yu no man taki studeer taki, mi anga yu no man taki neks fu kon taki ondrosuku taki. Want yu o kon taigi mi taki na wan brada mi mus go. I si? Noti no de fu unsrefi. No, arki. Noti no de fu unsrefi. Arki, no, no, efu u be abi, luku, luku. Efu u be abi a koni fu unsrefi, no, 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 moro fara tide. No, wakti. Arki, 2 minut. Arki, 2 minut. Dus, a fosi presi toch, na taki i bruya helemaal. Bika i no kan, da efu a brada de no de moro, da fa u o du? Da we, na ondersuku we ondersuku. Toch? Noto dan, juist. I si, ma i e taki, luku, no, no, de yere a kele kon bigi, bigi, bigi sama. I si? No, no, de, we ondersuku. Ai ni, dyonson, dyonson de toch, 5 minuten pasa, i be taigi mi don sani, now ye bigin taigi mi koni sani. U mu ondersuku fu u eigi. A no wan brada o puru i ini pina, efu i de a ini pina. Ya, ma winsi mi go leisi wan buku san wan trawan skrifi. A no mi skrifi en toch. Dus we suku, na suku we suku, pisi pisi we suku taki te. No, ma yu no man seni mi go a wan baala toch. Omdat a ondersuku toch. Leki fa yu de bezig, yu e ondersuku toch. Da efu wan moro pikinwan, mi feni mi taki ai, go arki a brada dati, mi arki en, a feni wan pisi fu a sani dati. Da i go arki en. Oké, mi o aksi wan lasti sani, bakaten da wo go na kenki. Enke fa i de ape, i si? Enke fa yu de ape. San meki i go a ini a Beibel. Kon taki san meki i feni taki a Beibel bun gi baakaman. No, no, no. Mi no taki taki a Beibel bun gi baakaman. Mi taigi yu ook tu taki luku, na christelijk skoro mi go, mi ben dopu. Ma noiti mi firi fu go na sei dati. Na pas pas di mi e arki a bigi brada, di a ondersuku da ai taki taki luku, te i go drape go leisi, na a verhaal dati, san mi e taigi u, san mi feni fu blakaman, a de drape. A Beibel wan pisi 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 sani. Drape ye feni so, drape ye feni so. No, ma mi yere a toli fi i de. Ma di a taigi taki, na drape i mu luku, da yu o ferstan. Te yu wan bepaalde. Yu go, yu du a sani de, yu go luku. Mi de bezig. Mi e skrifi, te mi skrifi. No, ma mi wani sabi efu i seefi go luku, go leli fu fusutan efu a sani de na tuu. Mi o taigi yu. Mi no go ete, mi o taigi yu wan pisi fu mi. No, ma piki gewoon na aksi. Mi no go luku, ma mi o taigi yu wan pisi fu mi. So, da pauze, pauze. Arki, brada. Arki, kon mi taki wan sani. 2 minut, 2 minut. Yu no go luku toch, i si? No. Da a na moro bigi mistake san blakaman e meki. Dati wani taki, efu mi taigi i taki, i mus dyombo fu wan broki toch, yu o si taki, di yu o fadon a gron, yu o feni bun bigi waarde dape, yu o kon bun, ala sani, ala i libi o wooko, i si? Da yu o go da i dyombo. Na dape, na a sani de i taigi mi so neti de. Ma mi o gi wan. A no dati mi taigi yu, na dati yu ferstan. Na san dati i taigi mi. No, a no dati mi taigi yu, na dati yu ferstan. I taigi mi taki i no go luku toch. No, mi no go luku, ma i sabi, mi o gi wan fesi. Na ape a moo gaan mistake fu baakaman de. No, dati wani taki u nái go luku fu u eigi, u nái wani go leli fu u eigi. I si? A sani de a ná wan taanga sani, boiti efi i á sabi leisi. I si? Efi i á sabi leisi, mi sa ferstan gi i. Ma efi i sabi leisi, ne a sama taigi i taki go luku. I si? I mus go luku. I si? I no man, enke fa mi e taki ya toch. Altijd mi e taki u no wani suku fu biibi mi. Bika biibi na don. U mus go luku. Te mi taki wan sani toch, u mus go keri luku efu na so a de. Ma na mi nanga yu e taki en. No, a taki fu mi toch, a taki ya gi mi a ná constructief, want nownow de, i no, ya na wan sama di e meki ondoosuku fu baakaman kon anga fesi. Wo fika a taki gi Kenki, da wo kon a i bakaten. Arki mi, arki mi san mi Wakti 2 seconde, wo fika Kenki a reageer tapu a akisi tide. On fa, Kenki? Mi de, mi de. En fait, mi a mule ye, i sabi. Ma mi altijd... U nái kaba yee i bunbun, i mu taki pikinso moo koosube fu a mic. Mi abi griep toch, kande fu dati meke u á yee mi so bun. Mi taki, mi dati, mi á kaba sabi fu sani, a so meke mi taki mi o kon na live fu kon yee pe i kan go luku, bika mi seefi, son leisi mi e sidon da, a sani e de so compliqué gi mi, ya man fusutan neks, ya man fusutan, ya man fusutan pe i komoto, kon taki en so, san na a systeem, i sabi? Ma, Dus wakti, mi ná wani, Kenki, Kenki. Fosi u go moo faawe, mi be sa wani, efu a nái déranger, efu a ná de wan problème gi i, mi be sa wani a i piki na akisi fu a panel, fosi u go moo faawe. Kon taki, enke fa, kon taki, over san, bika mi be waka komoto ya so, mi be opo a live, ma mi be waka komoto ya, over san. Mi o leisi a akisi gi i. A akisi go so taki, sama den nyun weiti di den poti na ini busikondee sama o yeepi na la Guyane? Leisi en toch, leisi. En fait, mi e taigi i, mi a... Ye, aliki. Sama den nyun weiti di den poti na ini busikondee sama o yeepi na la Guyane? Dati wani taki, nownow de, efi i luku bun, den poti wantu nyun weiti toch, na Soolan ape, kande so, den poti taki den sama di wani meki boto, i si, den boto di we meki fu subi sula, fu aba boto, ala den sani de. Nownow de, ne u wani meki den boto de, u mu abi pampila fu meki den boto de. Da mi wani sabi, sama den weiti de o yeepi, efu na busikondee sama den o yeepi, efu na wan taa sama, efu na den Sineisi den o yeepi, sama den weiti den o yeepi. Baala, enke fa den e taki de, dati wani taki... I kon koosube fu a mike, u nái kaba yee i bunbun. Ye, dati wani taki enke fa san mi fusutan i taki ya. U nái yee, u nái yee i, mi á sabi efu den taawan e yee i, ma u nái yee i. Wakti, kon opo a volume. Ye yee mi? Ai, a moo bun. Ye, mi taki, dati wani taki, da leti enke na ala sani den wetiman wani kengi puu a wi. A wi o lasi, dus na a lasi pasi fu u nomo den e suku fu go dipi so. Na den o wini, bika efu den poti ala den a koni fi i di i sabi, fu kon poti a pampila taki na so, na so, kon taki a den o wini, bika u de anga u koni, da u kan du en enke fa u sabi. Bika mi fende taki ala sani san baakaman e du, den wetiman e meke moiti fu kon sabi du en. Fu den kon poti a pampila fu a mu kon toon wan sani di e go anga dua. Eeye, a so mi si en. Bika mi fende taki na ala fasi den wani boycott wi anga ala wi koni, anga ala u gudu san u abi, den wani teke. Na a pasi fu teke wi gudu den e feti. Eeye. Bika sondee pampila anga koni fu leli a pampila, u be sabi du u sani. Eeye. A tii be e leli pikin wan meke boto, ma mi á sabi efu mi be piki bun ye. No, i kan piki en enke fa ye denki, enke fa ye si en. Enke fa ye si en, to. Eeye, bika a so mi si en. Ete wan leisi den panel di e wooko, na fu tyai yeepi kon gi u anga den baka pikin wan fu u, i si. Bika u taawan ya, u kon fusutan taki den dagu, den foo, ala den difelenti meti, i si, den e du ala den moiti fu den kon taki fu den kibi den pikin fu den. Ma u baakaman, u kon fusutan taki a ná taki u á sabi kibi den pikin fu u, ma u nái denki fu leli fu fusutan fa a goontapu ya e wooko fu kibi den pikin fu u. Den wetiman ya, sensi ten den e kisi u e koli anga den seefi système, ma u nái denki fu kisi koni fu den système de fu kibi den pikin fu u. Eeye, a tuu, a tuu. Na système de, dus na ala sowtu fasi den e feti fu sabi ala den koni fu u. Dus baakaman, nownow te i luku den, da i si taki a dei den uwii fika fu den puu den meti fu den ede, palaki, gaata wan poti enke den gei bakaa. Ma den nái wani accepteer baaka a ini den libi moo. Den nái wani accepteer en moo, baakaman. Den accepteer moo ala sani di e koti enke faya, e leti, malau malau. Ma den nái denki taki a koni fi yu, neen na i tamaa, fu tamaa fu tego. Di i mu kibi gi i bakapikin. Ala sani we openbaar gi bakaa. Da te i luku, nai koosi, ala den sani de. Yu e si taki den wetiman seefi kon ini nai koosi enke e druk koosi, enke nai pangi. Ye, na baakaman e leli den. Omen sani na baakaman e leli den. Fu seli den koni fi yu. Ye. Yu abi leti. Dus na u o toon lasiman efu u á opo meke moiti anga u e libi. Fu leli u pikin wan sani, fu kibi u pikin wan anga u koni san u be abi. U e towe ala sani, da u teke a Beibel, da u e dwengi taawan anga en. Ye, bika son leisi a tuu fu sabi a ini boo fu a faati a de anga i fusutan. A taanga. Efu i sidon fu booko i ede fu pakisei sani, da Masaa Gadu e libi tuutuu, da a o kai kiin denki kon gi a i fusutan. A ná a Beibel nomo sa kiin i fusutan. Efu i sidon, ne i sabi ala den sani den den be leli u a Beibel, bepaalde wan fi en, den di u gaansama be leli u. Wantu fu den, ye yee den taki a ini a Beibel, da a so i mu si taki a tuu libi fi yu a ini i fusutan a de, a sani di i gaansama be leli i fosi bakaa be kon leisi Beibel. Kenki, mi á koti i taki. Ma mi wani sabi, sensi ten di i de a goontapu, sowtu sani Beibel leli u di u á be sabi kaba, di baakaman á be sabi kaba? Ná wan sani, u baala, ne mi e taigi i ya. Den gaansama fu u leli u taki ya mu lei, ya mu fufuu, ya mu du ogii. We, a den seefi sani de namo. Mokisi anga den taa leilei wan de di den e suku fu kisi, fu daai, den fertraaki. A den seefi wan de. En fait, mi e taigi i taki, a keliki sani ya dini fasi fu san den kon poti a ini druk en. A sani de e frustreer mi seefi. Mi á sabi pe mi mu taampu. Ai frustreer mi. Dus te mi wani go anga a yeye fasi fu mi libi, da i seefi sabi fa den sani de. Da a keliki fasi baka e kon daai mi fusutan, mi á sabi pe mi taampu. Te enke now mi kan taigi i omen yali kaba, mi á sabi pe mi taampu. Omdat a wi seefi e buuya u seefi. Dus te wan taawan de anga wan kaakiti fi en a ini a yeye fasi, da taawan e kon anga a keliki sani, a Beibel, a disi anga dati kon buuya i fusutan. En a sani de e buuya furu fu wi fusutan. Mi e taigi i. Furu fu wi fusutan ai buuya. Omdat te i go sidon fu denki baka, da ya sabi pe i mu go, ya sabi sowtu sei i mu teke. A so a de. Dus mi e si, ee, ye. Ai du wan sani anga mi tu, ye. Omdat ala dei fu Gadu, te mi sidon fu stress, da mi e denki taki Gadu, libi, u e buuya u seefi. Dus bijna den e lontu enke a sani di den no sabi, da den e kon tyai paati fu kon buuya yu. No, ma den e tyai en kon buuya yu, ma trouwens, i be wani poti wan sani. Te enke fa i taki a onderzoek ya, da te ala u poti fusutan fu onderzoek a sani tuutuu, da i seefi e si taki werkelijk na sani di i seefi go stimuleer onderzoek, a dati o meke i fusutan kon opo kiin. Ee. Ma i fusutan fa den sama e du. Go sidon. Da den e teke wan ageisi toli, bika mi o kai en ageisi toli, di komoto fu wan hii taa se liba. Ye. Moo enke di de fu den gaansama fu den. Plus mi e taki a hande, mi á e kon, fosi mi be e teke mi ten, ye, mi boo di Gadu gi mi, da mi be e kon tan ya so e hali teke anga sama fu Beibel buku. Ma a wan kodo sani mi akisi u den dei ya tu. Da mi ná e gaspiller mi énergie moo. Mi taki efu na so u be abi a buku na ape, u be abi a keliki tu. A ini a saafu ten, den bakaa be o sikiifi a ini a baaka weiti buku, den be e pina e kii den sama fu wan gi en. A ini den kolonii ini, a ini den peesi pe den be e tyai wi go. Taki u be mag dopu, plus u be mag taki a keliki namo namo fu san den be o, kon taki a sani den be sa tyai den, den kii wi. Fu mi taki en go fu. Na wan taa sowtu sani, na wan taa sowtu Afiikan sani wan mu go tai begi na ape. Efu be busu wan sani kan, na den ki taki den bakaa ya, den o go poti en so. Taki a hii ten den be saafu, den be foseli kon tyai keliki kon a ini wi ini. A bon. So den si mi, mi opo mi si taki na den dii dei, ma ná dii dei, a ini den aitin dei di a saafu be doo, den be mag, kon taki den musu dopu en, plus a be mu, kon taki, ala den sani di a be mu teke, da efu a u kulturu de ape. Sama ná o kon foseli fi i gi en moo, to. Di den be de fu go daai den sama ede na Congo, a kownu fu België. Anga a Beibel den go anga den, to, efu den sama be abi Beibel na anda kaba, a be o de fu den go anga den anga Beibel moo, to, kon daai ede moo? No. No. Na ape mi fu taki wan sani di a abi, fa u abi a busikondee kulturu ya so, toch? U abi a kulturu fu ya so. Den ná o kon koli u, kon taki sama ná o, den bakaa ná o law fu kon. Da den taki ye, u kon ya, mi e foseli u fu u mu sabi san a wan kumanti. Mi e foseli u fu u mu lesipeki so fu. Mi e foseli u fu u mu abi, fa den e kai en, fa mi mu taki en. A ná o kon foseli u fu u abi den sani di u abi na anda, i si. Fa mi mu taki en, a wowtu komoto a mi mofu. Ma kon taki den ná o kon foseli u taki u mu abi gaan kondee, a so u mu tyai u dede, den sani na ape. Bika u abi a sani de, u abi en kaba. Ma efi i si wan sani den kon foseli, den tyai en kon a ini wi ini. Efi i á be abi en na ape, a sani de, a wan lawlaw sani fu fusutan, moo pikinenge seefi fusutan a sani na ape. Na a sani de moo hati mi. Wan sani di i abi kaba, den ná e tyai kon gi i moo, to, da u á poi fusutan a sani na ape. Wan sani di den e tyai kon gi i, i ná abi en. Gi i moo kiin, to, di a kiin libi no de. Da na ape u go e suku meti sani, ke go a ini a buku ini. E saka u toli den na ape. Ma a ini a tuutuu, sama den be wani kii. Den bakaa, i denki taki den bakaa don? Sama den be wani manipuler fu teke ala den gudu, bika Europa ná abi ná wan gudu ne en ondoo doti moo enke ijs. Den ná abi neks. A so meke te den wani manipuler wan sama na Afiikan den e go. U mu go aliki a toli fu a, a ná a buku a sikiifi wan. A abi a interview san fi en, to. Du fu a kownu fu België, pe ai taki oprecht. Ai meke seefi Léopold II. Léopold II. Di u be taki, u be booko anga den baala ya so, to, ye, a man seefi e taki. En a ná den yali ya sani de baka. A sensi ten na bifo den poti den sani de. A ná a yali ya sani. I si. Ok, mi si taki a mikro fi i koti, bika Mathieu be kon a ini a live ini. Wo gi Mathieu wan mofu taki. Mathieu, i sa opo a mic fi i, o, i kon baka. Ee, mais en tout cas, a sani na ape te i go aliki en, to. A ná enke fa u taki sikiifi sani sikiifi ya, a man enseefi e taki oprecht, ye, fa ai sende den pa taki den go a Congo fu go du so wan sani, e taki ye, di den o go, da den mu koli den sama, taki ye, gudu sama ná e go na hemel, da a ten de den o go e teke ala a gudu fu den ondoo doti e go e meke gaan bedrijf na den kondee, da den e fika den sama a ini pooti ini, plus den mu koli den taki, den mu koli den sama, en a oprecht, ye, fa a man e taki, o. Ai taigi den taki, u mu koli den fu den á mu dini den gaansama moo, da den e daai e dini den wan fu wi, a ten de da u e teke ala den sani fu den, e go e poti a ini museum, kon taki den udu statue fu den di den abi, da u e go e poti den a ini musée ini, i si, e moo e gudu u kondee. A ná mi taki, ne en mofu taki, ye, den sama di e fusutan Faansi, te den go aliki a sani na ape, to. En ye, oprecht taki na a man e taki, i si fa den man be e taki a gaandi Faansi fosi, a so baya ai taki baya. Ye? A so a e taki, ye. Den sama di sabi, u sabi. A fu san meke mi sende paati go anda fu go daai sama ede anga wan buku. Plus a taigi den taki, te u du ogii anga den, u mu meke den, kon u taki den mu seke. Kon u taki den sama ná mu daai fu feti anga u baka. I si, u mu daai den so, da a taki. Meke den daai libi te go doo den bonyo seefi fu den sikin mu daai libi. A so a taki, o, a ná mi taki. Meke den ná e fusutan denseefi moo. Ye. A taki tu taki, u mu meke, kon u taki, den sama ya so, den ná abi a fii fu daai kon feti anga u baka. A so meke u mu du a wooko fu u bun, a ná wan makiliki wooko de, a mi sabi so. Ma u mu du en bun. Ye. A so a taigi den taki, te den sama ná wani yee, da den paati mu libi takuu anga den, a den sama wani akisi den mofu, da den paati mu piki den taki, u go a ini a buku ini da wo si, den santa profeiti taki den á be e ligeli, a abi sama be e libi takuu anga den, be e tufi a den tu, ma neks den á be e du, i si, da a so u mu du tu fosi u go a Gadu kondee, a ná mi taki. Den e kon taigi mi taki a ná manipuler den manipuler u anga a buku na ape. A so meke mi ati e weli, te mi yee sama e taki na a u histori de ape. A tu teke na Beibel, den wani manipuler u kaba, ne den go teke u mindii toli fu wi, a gei toli den be gi a ini Afiikan. Ne den copier poti a ini son pisi di na ape. A kengi den kengi son nen, ne den ke, ma a ná wani taki fu di ok alisi ke. Wan sama kon teke wan pisi fu wan toli a ini wan kondee di i be e gi pikinenge, i kan gi en sitoli, da a kon teke en poti a ini wan pisi fu wan ogii buku fi en, da a wani taki a mi toli de ape. Bika den anga u den wani kisi anga en tu, da den e poti wan pikin so beti na ape gi u. I si, da yu enke siiba, da yu go fanga teke. Den bakaa sabi u moo enke useefi. Moo enke fa u sabi useefi, a so meke den e fende u e kisi, den sabi u moo enke, den e studeri u tu. Anga psychologie den e wooko, anga ede tei den e wooko. Bika den sama ya sikin buba á de taanga moo wi. Da a ini u ede ini den e go, da a moo tof baka. A de di u o fusutan a sani de tu a de. Ma u mu stop kon e taki na u toli de ape, na u toli de na ape. Ye. A ná u, te i yee den nen fu a buku ini na, plus a fosi Beibel di a sikiifi, a ini hébreu a sikiifi. Hébreu na wan nasi fu u ná e taki hébreu. I si. Hébreu a ná u e taki en. U ná e taki hébreu. Baka ten ne den Greki daai vertaal a sani na ape. U ná e taki hébreu, da den sama. Fa i gaansama á be e taki so wan taal, ne a buku de sikiifi, ne fa i du man sa taki na a u toli de na ape, ma wan taa nasi sikiifi en. Eh? Taa sama tyai go, bika a keliki sani ya so, e tyai go, leli mi ede, bika den sama ná sabi Gadu. Non, ma na a leti enke fa i taki en na ape, anga a leti i taki en taki, en fait, a keliki di den wetiman poti a ini wi ini, a buuya kon, mi e taki en go fu, mi e taki a kon poli u fusutan. I si. A poli u fusutan so wan model fasi, taki u e si enke na ape u o feni yeepi. Ma a ini a tuu ini, na ape u o feni dede. I si. Bika a Beibel, a den poti en na ini wi ini, fu u mu accepter ala den sani di den e du anga u. I si. Na Fetya Meku e taki de, we, Fetya Meku yonku moo gaanse fu u di de ya. I si. A yonku moo gaanse fu u di de ya. Ma ne enseefi go leli, a leli a go leli, ne a fusutan. I si. Bika u baka pikin ya di u feni kansi go a sikoo, di sabi leisi. A moo gaan mistake di u sa meke na ondoo goontapu tu, na taki, te wan sama taigi i wan sani, fi i go luku baka fi i fusutan, da yu án go luku. Da ma fu di a taigi en, yu án go luku efu na so a de o, da i e gwe tyai taki e paati. We, na a sani de u man ya e kali lei ye. Efi i go taki wan sani di yu án sabi en baka anga en fesi, yo lei. A tuu, a tuu, na mi e taki, ne e buuya hii sani. U nai kaba, mi á sa san e du anga telefon, ma u nai kaba, e kenki. Bon, sama wani taki na ken, sama? Na kenki be e taki. Oh, Mathieu. Mathieu be e taki, Mathieu be taki tu. Bakaten da u o kon na kenki baka. Mathieu, efi i wani poti wan mofu taki na, i sa opo i mic. Efa. Oh, pardon. Opo a mic baka, opo a mic baka, piimisi, na mi koti en, mi be wani seni wan invitation gi i, ne mi. Boi san. Da fa i pasa a dei, Mathieu? A e go, a e go moo, a e go moo anga u tan. A e go moo, i seefi. Ok. Mi si i poti wan sani ya. Den weiti fu den baya di den e tyai kon gi u, a baa, den udu. Oi, wetiman. Wan sisa den wani anga wi. Ma kon u taki a sani ya be de sensi ten kaba tu. Ma be doo na pisi fu taki te i meke wan boto. Ma den man be tyai wan weiti kon taki te i mu faa wan udu, i mu abi pampila fi en. Fa u, a taki sa faa wan udu a ini a busi. Na a se fu Faansi busi. Ma now san mi si den man e tyai en kon ya. Den man e tyai en kon taki, fosi i meke wan boto, da leti enke a sani di den e suku ya, leti enke i mu go a sikoo fi en. Dus dati o taki, te yo meke a boto, te i kaba meke en, te i seli en, i mu pai belasting. Ala den sani ya den man e kon suku a wi. E kon suku nownow. Na ala den sani ya den man e kon suku. A ná taa sani den man e kon suku. Impôt mu pai fu a boto di, a udu di i faa, di i meke a boto, i seli en, i mu pai impôt. A moni mu go a ini lanti kasi. A den sani ya den e kon suku a ini a busikondee. So a de. Ma i sabi, den sani ya so, somen fu u fusutan den sani ya a fesi, ma somen fu den abi sama di go a sikoo de, di den sidon enke den premier adjoint, enke den kaikon, enke den tiiman di a go nyanyan anda den tii. Da te yu enke departement ondoo ya, te i taki abaa den sani ya, da yo taki, ya sabi san ye taki. A doo i don. Ma Mathieu, Mathieu, piimisi, na koti i taki. Ma i si, a fasi fa we libi na ape, to, na ape a gaan problème de, na taki, gaanse leisi we wakiti fu wan edeman di taampu, kon taki wan minister, wan maire, en fait, kingi a sani de. Ma mi taki a sani de go fu, piimisi. Mi taki a sani de go fu, leti enke fa u komoto ya. Wan wakiti, baakaman mu stop wakiti wan gadu fu kon yeepi en. Baakaman mu stop wakiti wan edeman fu kon yeepi en. Baakaman mu stop wakiti, no wan enkii sani ná o yeepi baakaman moo enke baakaman eigi. We no, a so a de tu, baa, ye, ya, i si saide meke mi taki so. Di mi taki so, na taki we taki fu wakiti wan edeman enke fa wan maire de ape. Ma nownow enke fa ye du den sani ya, to, fa ye tyai a tuu kon a doo ya. So, mi kan taigi i taki, fi i opo taampu luku, mi o gi wan exemple na, fa den e kai a president ya so, Burkina Faso. Ibrahim. A wan exemple, Ibrahim. I si, a man opo taampu taki, freedom a ini Afrika. Toch na ape a abi wantu taa Afiikan kondee di no de eens anga a man. I fusutan? Di taampu anga Ameekan fu go kii a man. I si, ma terwijl a man á du ná wan sani. Neks a á du, na a man wani tyai freedom anga yeepi fu tyai puu a pina a ini wi fu toto fu den taawan mu taampu na i maka, fa ala u mu modu kon na wan. So, da, ai, Mathieu, ma a ini, ai, wakiti, a ini La Guyane, fa we libi a La Guyane anda. Te yo opo, a momenti yo opo, taki a sani de i wani feti, fu a sani de kon a fesi. Da i si, i si a se, a edeman di sidon de. Neen u beli den politiki, ai taki, wantu sama e ligi en, da u go anda anga gaan goni a den. I follow? Da na ape a problème e bigin kaba. Dus te u taki so, na taki we wakiti, taki i wakiti wan sama fu kon, ma di yo opo taampu, taki a sani di i si, a ná wan bun sani e pasa, na a seefi sama di o sende lanti kon a yu, anga ala gaan goni a i tapu. A seefi baakaman enke iseefi. I kan, neen de na a tiki, neen i tii, neen i taki fa komin. Tii ma wo. A ini san u leisi a ini den 11 accords coloniaux, wi si na be gi den koloni enke La Guyane, na be gi den peesi di Faansi abi na Afiikan, to. Na mi taki, en, efu mi be de na pe mi be kon taki, mi be a ini mi telefoni pe mi own pasi, mi poti a live ya kaba. Den bakaa seefi sidon a tafaa sikiifi taki fa den o paati Afiikan, omen dati pisi enke wan pisi kuku. Fa den taigi u mofu mofu taki den sama di den e poti a ini den kondee ini fu u na den marionnette, a den peesani. A so meke iniwan sama di e go na ape, di na den poti en, to, di na den wooko enke fa den waka wan dei, den wani kii en. Luku Ibrahim Traoré, a omen pasi den wani kii en kaba, mi á sa fu na pasa wan ondoo pasi den wani kii a man de. I si? Den taki ala wan, we, den man di si a ini den peesi pe den e taki gi den, taki fa La Guyane de anda. Ala den sama di we si na ape na notyo. Na den poti den na ape, a wani taki, efu den wani taki enke fa den, kon taki wooko enke fa den wani de, na puu den e puu den, i si. A wani taki te den poti i na ape, i mu de wan sama di o opo pasi gi den fu kon du ogii anga i nasi. Be na i mu de wan, be na enke konkuman den e poti i na ape, ofu i si den o de na ape seefi, u si a den konkuman, i ná o abi ná wan kaakiti. A kondee o poti i na ape. Wel, no, oke, a ná mi e taigi i, to, na a ná mi e taki. Anga sikiifi en poti a pampila e taki, den sama de na wi marionnette. A den seefi sikiifi en go booso a ini den 11 accords coloniaux. I si, a omen sani di u e go leisi, to, den sikiifi gaangaan gi, te i leisi a fi i don puka i dede. Ye, den taki na u marionnette de ape, taki den, kon taki den basi, den man di u abi na, so leisi kon a ini Afiikan na ape, den bank, kon taki pe den e poti den moni na den, a den kondee fu den bakaa ya so. I si, da den bakaa e contrôler ala den sani na ape, den moni fu den, den si a poi seke. Efu den seke na taa sani. A ná, a si ala sani den, ala sani den na ape sikiifi. En u mu si taki den bakaa na fii den e fii wi. I si fa den e feti fu tapu mi teti sani. Fosi den kon tapu a sani den e bigin taki a fesi taki den o tapu sama sani. A ná ape i si den. En fait na fii den e fii luku opo ete, opo ete den sama ogii doo. A so den bakaa e wooko. Fosi den kon doo ogii, to, den e fii luku fa yo meke anga den. Da efi i sidon, to, fa den poti wi a ini a assistance, a ini a RSA anga ala den sani na ape, den sama na soso den moni sani den e denki nownow. Na enke fu feti gi den kondee, to, da den taki oke, yo kisi den now. A di u teke a de san. Ma, ye, mi á koti i toli, mi á koti yu. Effectivement, 2003 go miti, mi á sa' efu na 2002 go miti 2003 go 2004. Da den man be kon anga wan weiti taki, i no mag wipi yu pikin. So, ne di den man kon anga a sani, ne a foluku opo taampu, ne den taki jamais, den á wani a sani de, bika di den gaan sama kweki den, den á kweki den sondee wipi. Na so a de. I si. Ne den, san den wetiman du anga den. Mi sabi a sani de ete, te wan gaan grève be meke te booko mi wagi a Cayenne. I si. Te daai lontu Soolan de. Di den wetiman, di den sama piki taki den á wani a sani de, san den wetiman du, den taki efu den á wani en, da den o tapu a allocation anga a RSA. San den daai du? Ala sama lon daai piki oui, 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 den wani en. Anga a moni tu, a omen sama be mu waka na a, ma sani kon poti na a ini a assistance. En fait, na en tu na, u mu sabi taki a sani na wan piège, ne mi be taigi mi sa, a man, ya taki a wan piège de ape, a wan fal. A wani taki te moni tu de fu san ka, den e poti u a ini wan pina système, da den e kon poti moni gi u taki kon a u ma, e gi u a so, kon a den, we poti u a ini a pina système, ma anga, da den e tyai moni kon, enke den e kon puu u a ini baka. I si, ma den poti u a ini a pina ini na tu, da den e tyai moni kon gi u, da a leti enke u fasi, da son sama ná e wani go opo fu feti gi den leti, i si, da den e tapu den mofu a moni, den luku omen sani e pasa a Soolan, na ape den sama be mu feti fu fende wan solution gi. Ma den e luku, na den e lesi taki den o koti den moni, a disi na dati. I si, ma a sani de na u mu de luku nownow ya so, a busi fu u. Fa i si den meke enke den wani, a ná wani den wani u, na a luku den e luku fa wo réagir, fa wo du tu. Te den taigi i wan sani, da den e luku fa, efu a ná si, o sidon pii gi den. I si. Da i wei fu taki den o tapu a tapu booko u sidon. A fu te den tapu en. Fu den taki i na wan sama á mu towe seepi a ini a liba ini moo. U á mu go e doki wawan moo. Den e tapu en, den e du ala den sani na ape. Ma den e kon anga a toli fosi enke wan geesi toli, baka da se da den e du en. Da efu u sidon gi den, da den e pina u go doo. I si. Den á mu sidon gi den. En plus, u á mu denki moni wawan. En a moni di den e baka gi u na ape, na den e gi u, a u eigi moni den e daai e gi u baka. Non, na a taki di a taki fu a moni de tu. A taki di Mathieu taki fu a moni de. A sani de tu. Den sama mu fusutan taki a ná, a wan don, a wan don idée den feni fu taki den accepter taki efu den fon den pikin, den o koti den RSA. Bika a moni di den e gi den, den musu fu gi den. I si. Den musu fu gi den, winsi den á be accepter taki den mu fon den pikin, ofu den á mu fon den pikin, peu importe. Winsi den á be accepter a sani de tu. Den á be o man poti en, efu den á be accepter, dati wani taki, te i á sabi wan sani, da den e kisi i gi en. I si. Bika na den sani de den e koboloiki fu holi u a ondoo. Kon taki fu banda u, fu pasa den weiti fu den. Fa i si den wani pasa wan weiti fu den, te den á wani, da den o menacer i, den o taki, ye, a menace na, dati wani taki, den o koboloiki wan sani fu fooseli i fi i du en, fi i accepter en. Ma a ini a tuu ini, na i accepter en, ma na te i luku moo faawe, na den fooseli i. I si. Dati wani taki den difelenti weiti di den e poti ya. I si. Na fooseli den e fooseli u, anga système den e fooseli u, namo e poti den weiti de. Dus te den e fiifii u, u mu wani fusutan taki na fiifii den sama ya e fii u, efu u fika den den o kii u. En winsi a ná u den o kii, den pikin fu u ya den o de a ini nowtu ini di u ná o de ya moo. I si. Na den pikin fu u den e seti sani gi fu kii den. Te go doo u seefi. I si. Dus a abi sani de de ya, u á mu man accepter ala san sama kon taki, da u teke. U na libisama, u na libisama, u á na dede, u á man teke ala sani fu so e poti a ini wi ini, da u e accepter ala sani namo fu tego. U na libisama, u á na dede. Ha? Da fa wo du dan? Fa wo du? Fa wo bloquer a système? Na weki, luku, déjà, a fosi sani. A fu weki den sama e baala fu den. Non, wakiti. En fait, a fosi sani tu, Dotye. A fosi sani tu. Na te wan sama taigi i wan sani, i mu man teke a, mi denki na Boslessen, a, kon taki a kaakiti fu go luku efu a sani de na tuu. A sani de na wan fosi yeepi de ape. I si, dati wani taki u mu studeri u fusutan fu u si den sani wan taa model fasi. A ná te wan sama taigi i taki, ei, dyombo na a booki ya, da i lon go dyombo. Ei, mi yee taki, efu i du sowan sani, yo feni sowan moni, da i lon go. I nái akisi den pikin fi i di go a sikoo, i nái suku fu fusutan fa a goontapu e wooko. Bika nownow a fasi fa a goontapu e wooko tide, a ná a fasi di a be e wooko eside. I si? Dus den sani e kengi anga den datum. Den weiti e kengi, den fasi fu libi e kengi, ala sani e sekiseki a ini a goontapu ini. I si? A goontapu, a fasi fa a be e daai eside, a ná a model fasi di ai daai tide moo. Dus u abi fu leli, bika den sama fu u tu, u á mu feegete a sani de noiti taki baakaman tu, na baakaman fosi teiken a goontapu, na baakaman fosi sikiifi a goontapu. Den sama fu u, den fika sikiifi gi u. A fu dati ede meke u baakaman tu, u toli a moo, kon taki, a moo switi fu leli. Fu saide? Bika na den sani di den sama fu u tyai kon, ne den taawan e koboloiki. Dus a wan kodo sani di e meke u e si enke taki u á sabi den sani de, na bika den taawan, den wetiman di den saafu u, par exemple, ne den puu u a ini den sani ini de. Ma a ná taki a ná u abi den sani de. A puu den puu u, dus nownow de na wi mu diman ya, bika nownow de u man go teke a leli de. U á mu lesi fu go teke a leli moo. U á mu lesi fu go teke a sabi. Bika na di ala u ain o opo, da u o toon wan, kon taki, u o toon wan makiti fu puu den ogii di e kon miti u. Ma efu ala u e siibi, on pe i si wan siibi sama e lon go feti a ini siibi ini? Noiti, toch, a sani de ná e wooko. We, efi i de a ini Beibel toli ini, na siibi i de. Dus, en den wetiman, den sabi a sani de, tur taki na fu dati ede meke den tuusen gi u a Beibel gi u anga taanga, bika den sabi taki solanga u de a ini Beibel ini, u e siibi. Dus den e abi fu, a fu dati ede meke efi i luku a ini baakaman ini, toch, a ná keliki ipi a ini baakaman ini moo ala den taa nasi foluku a ondoo goontapu. A ná mi toli mi e gi, efi i wani go teli. Leki fa brada Matthew taki, luku, leki fa brada Matthew taki, luku, a wet di den poti taki boto, da i mu go teki papira, a ne e go so. Luku, aan de ene kant ordening, mi no sabi fa yu e taki en Sranan, ma ordening, hè, mu kon, wan systeem mus de, wet. Ma leki fa brada Matthew taki, zodra wan sma opo kon, dan den o naki yu ede puru, den wani naki yu ede puru. En dan son leisi den e gebruik yu eigi brada, ini a wet, ini a systeem, den man san sidon drape taki luku, leki fa sisa taki tu, a sisa taki, den e pai den, meki den kon boycott, taki luku drape, den sma e opo ede kon, den e taki, go drape, den e naki a opstand, naki en panya. Na den sortu sani dati. Dus wi abi fu leri lobi usrefi, wi abi fu leri den pikin fu unu, taki teki skoro, da i go ini a systeem. Nanga a sem systeem san den wani feti unu, nanga a sem systeem dati u mus go feti den baka. Want u de moro furu, moro leki den. U de moro furu, moro leki den. U abi fu teki skoro. Taigi u pikin fu teki skoro. Dati mi denki taki na oplossing, want so mi no si, ala leisi te u wani opo ede kon, den e naki u ede puru. En a moro sari wan taki, den e gebruik u eigi sma. Ma, en fait, a ná a sani de sari. A sani di sari tuutuu seefi. Oké, a tuu taki den e koboloiki u eigi sma. A sani de na wan sani di na so a de. I si? Ma a ini a tuu seefi fu a toli, na taki, u e poti den pikin fu u a sikoo, toch? We, u sabi taki den e assimiler den pikin, toch? Te mi taki assimiler, dati wani taki den e daai den libi. I si? Den e meki den e denki enke den wetiman, toch? So, ma ete wan leisi, te den pikin go a skoro, te den kon a oso, yu enke a mma, yu e opo a buku fu luku san a leri, efu a sani san a leri na bun, of na ogri? A so. A so. Yu e du a sani dati? Brada, i de ini a systeem, baa, winsi i opo a buku. No, i no man taigi mi taki i de ini a systeem, baa, da a sari. No. Na fu dati ede meke u kon a grontapu anga wan fusutan. U kon a grontapu anga wan fusutan. I no man libi yu fusutan. Ye? I no man poti i fusutan a wan se, da i fika en gi wan hit a people. Oso da yu o nyan pina tu. Yu o nyan pina, dati meke u e nyan pina. Da mi taki, a systeem san u de, den creëer en zodanig fu hori u kisi ini a systeem. Hori u kisi wan. Ma wakti. Ma moo furu fu unu, moo ipi wi o de fusutan a sani de, moo a o moo gemakkelijk, kon taki, a o moo bun fu, a o moo switi fu komoto a ini. Ma efu gaanse fu u de a ini keliki ini, u e de ape haleluya, a now den e poti weiti fu banda u, fu kii u. A yuu ten di u o wani opo, a o lati. Bika moo den e poti weiti, moo den e blokeer a libi gi u. Moo den e blokeer den sani gi u fu u kon go a fesi, i si. Dus na te den wani poti wan weiti, na wi mu opo taampu enke baakaman, i si. Bika ete wan leisi, u á mu feegete taki, luku, luku, wakti. Mi o sori u wan sani bun snel, da mi o fika taki gi u. Luku. Nownow de, toch, tapu a kaita ya, toch, i si, Guyane, i si, Guyane de na Amerika. Na a pisi na South America, toch? Ja. Da France de na ini Europa, toch? Da te i luku a verschil, kon taki a distance san e paati Faansi anga Guyane. Da i abi 7078 kilometer. I si? Da fa den sama ape komoto te na anda e kon e poti weiti a ini u kondee ini? Da ala u de, u e bali amen a ini keliki ini. A ná e wooko, toch. A ne e wroko, nee. Ma a e wroko, dusun dusun yari, ondro ondro yari kaba a e wroko. We no, ma ai wooko gi den wetiman, ma a ná gi unu brakaman. No. Da mi taki fa u o komoto, fa u o komoto na ini? U mus komoto na ini. Oten u o komoto na ini? Oten? Na solanga u e siibi ini den keliki amen, aleluya, dan den sabi taki u e siibi. Solanga u e wakti, bika u e wakti allocation tu, allocation, CMU, kali kon, Mathieu sabi. U e wakti, solanga u e wakti den sani de tu, u fika u goon, ala den sani fu u e fika de. Solanga u e wakti fu den tyai nyanyan kon gi u a mofu enke pikin foo, u o de a ini a pina ini ete. Mi á sabi efu Kenki be wani taki wan sani ete. Oso Mathieu, mi á sabi. A leti enke fa i taki, baala, a leti enke fa i taki, a leti so a de. Dus u abi fu meke moiti. Ala dei na wan nyun dei fu leli wan fasi fu komoto a ini wan fuka ini. Ee, enke fa i e taki fu u mu leli, a wan kiin sani gi u a fusutan baka, bika ini wan yuu kaba di i e saka e gwe, i e yee wan, enke fa mi yee fa u taki ya, miseefi mi kisi kaakiti, en miseefi sa tyai en go moo faawe. Bika efu u mu luku taki fu a mu kengi enke fa i e taki nownow ya so, a ná o kengi. Na ini wan sama di yee, di kon fusutan wan pikinso fu a sani, a u mu meke moiti fu go moo dipi, fu u kan fusutan moo, fu u kan weki den taawan. Ee. Leti enke fa taawan be hali go a ini a keliki, a leti so i mu meke moiti baka fu hali en kon fusutan a tuu. A so u mu fusutan en. Dus u abi fu meke moiti. Na a seefi sani de den be du anga wi, da a kaba anga wi ete. Na a seefi sani de den e du ete o. Na a seefi sani de den e du ete. Na ala sani fu den wani teke. Dus a fasi fa den be du anga den voorouders fu wi, na a seefi sani den e du anga a generatie ya baka. En den taa generatie sa o kon, da den kaba, da ná wan sani fu u ná e teli moo. San mi fusutan ya, ná wan sani fu u ná o teli moo, efu u á meke moiti fu koni den pikin wan sa e kon a baka. Fu koni den wan sa de a ondoo ya, fu koni den gaanwan sa de nownow a libi ete, wi sa de a libi ete, fu koni den, fu tyai en go doo fu den taa generatie sa fende ete. Bika nownow ya u e teke ala den sani fu towe. U e towe ala. Da nownow ya, te enke u kaba towe ala, da u kaba a soso, da baakaman sani ná e teli moo. Den wetiman sabi san den e du tuutuu. Den wetiman na saafi saafi den e du anga i fu den kaba anga i a soso. Saafi saafi, den abi pasensi, den abi ten. I á mu denki taki den opo vum, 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 no? Na saafi saafi. Leti enke wan ijs e smelter. A so den wetiman e denki. Saafi saafi den e teti e go e kon. Te enke den feni a so aki peesi fi i. Dus nownow ya te den kon toto i seke seke, i mu man soi den taki i á e siibi, i de a libi. I mu man seke, i mu man soi iseefi taanga taanga a i futu tapu. Bika a Gadu meke ala u kon a libi. A ná den wetiman. Want a Gadu e libi tuu, ma anga i fusutan i mu sa leli sabi Gadu. Anga i boo fu ati, ala sama sabi san a ogii anga bun. A á taanga so fu taki ala dei i mu de, in plaats i sidon leli a pikin fi i wan sani a sikoo, da i e feti fu lon go na a keliki osu. Den sama de, den creëer omen sowtu sani anga a keliki, fu toow na disi, ala den sani de na fu meke moni. Ala den sani dati na meke moni sani. Ye? Ala den sani de. A dati meke mi e fii taanga, mi e fii kaakiti taki wantu sani e kon a kiin fu u tan baa pe u mu de. Eeye. You know, dus a dati so, a so a de. Thiago, Mathieu, Thiago. Mi o tyai, mi o gi wan fo pe baka. Dati a san mi seefi taampu si, anga san mi yee anga mi yesi olo, anga san mi si anga den tu si ain fu mi. Luku den Faansiman, den e boon tu, den e boon, winsi, efu i tyai wan sani kon na, kon taki ne, winsi na a krensu Faansi busi, i go anga wan pondo ofu wan oli boto, ne i ná a facture taki na wan masikapei i e tyai a lai de go gi, ofu na Maipasula abi a lai, i ná abi a papira taki a den sani de. Oke. Winsi a Saanan, ne i abi a Saanan facture, ne i taki na fa a bai, a bai go, i fu go du wan sani. Ofu i e pasa wan taa liba fu wi. A kren, kon taki pe i mu pasa, son leisi a pasi pe i mu pasa, a te a Faansi busi i mu koti pasa. Da i luku taki a ini den yali di pasa, den Faansiman boon omen sani. Te anga den sama seefi, pe den e go a goon peesi fu den, den Faansiman e kisi den boto fu den sama e teke go fernietig. Koti pisi pisi. Du omen lawlaw sani. A sani di a be de a fosi, Fadu Kobosta, a den seefi kabiten fu wi, den di taki a wi kabiten, den di e taki gi wi, a den seefi du a sani de. Mi ná sama e taigi mi, mi luku anga mi tu si ain. Mi yee anga mi yesi olo. Pe papila teiken taki den e gi den a droit taki ala san den si den sa vernietig. Ma fosi, i be go, winsi a wan pikin Sineisi masini fi i be bai, i be go a Faansi busi, i sa puu wan doti de, i go saka, i e wooko wan pikin gowtu fi yu. Winsi a Gaana, i e go anga wan pikin pompu fi i, i e wooko wan pikin gowtu fi yu. Ma nownow ya, fanafu di mi si den man du a sani de, di a kabiten de, mi ná o kai en nen, ma mi sabi. Di a teiken na a droit. Mathieu, Mathieu. Wakiti, wakiti. Luku, i si, Voilà, den sani ya, so meke mi e taigi i taki, aliki, efu mi no gi u nyanyan. Dati ede meke mi e Luku, i si, a tweede couplet fu a poku ya tu. Fu a singi fu den. I sabi san na a hymne national tu? A hymne national na a singi fu wan kondee. I si? Dus a singi fu wan kondee. Ne en de ya na a tweede couplet fu a Marseillaise fu den Faansiman, a singi fu den. A ya den sikiifi gi u taki: Que veut cette horde d'esclaves? Dati wani taki san den saafu ya wani. I si? We sama be saafu na a ten di den sikiifi a poku ya, na be baakaman? We no. Mi e taigi i direct, na baakaman. Ben oui. Ne bakaten ne den sikiifi: des traîtres, de rois conjurés. A ini ya den e taigi i taki, den sama ape, en fait, den bai den, den kownu fu u, i si, den bai ala den. Dus fa i si, i e taigi mi kabiten sani ya tu. Na sama di den wetiman bai. Dus, na a yuu ten di i e taigi mi, a fasi fa i e taigi mi ya tu, na a yuu ten di i e taki a taki de tu. Mi kan taigi i taki, u á be abi kabiten moo. Efi i si wan kabiten daai libi e gwe wooko anga den wetiman, ne a du a sani de, dati wani taki den bai en. Ma na dati tu. Mi e taki namo, ai gei enke mi e kwali anga u, ma a ná kwali mi e kwali anga u. Mi e taki namo taki tu, u á mu wakiti wan edeman fu kon yeepi u a ini a problemi di u de ya, bika den wetiman tu, den bai ala den edeman fu u, u ná abi edeman. Na u seefi mu opo, bika u á mu feegete taki wan kondee tu, a ná wan kodo sama e tii wan kondee. Na a ten fu u tu na Afiikan. Te enke now ete na Afiikan, wan kownu di e go sidon, na ala momenti den kan puu en na ape. Na ala momenti den kan puu en na ape. Dus efu u enke busikondee sama, u á wani fusutan taki u ná abi edeman. Efu wan sani nái go, na ala a hii foluku mu opo taampu fu kengi a sani na ape. U á mu wakiti fu wan edeman kon kengi u, so u o nyan lati, u o dede enke foo. Mi á taki no. A so a de, so na tuu, aliki, mi fusutan yu. Ma mi e taigi yu enke fa we gi en, enke fa we taki en nownow ya, taki we taki en. Ma nownow de tu, na a seefi sani we daai kon baka o. So, wan kabiten na a foluku e poti en. Wan gaaman na a foluku e poti en. So, efu tu kodo sama wawan opo te a kabiten du wan fowtu. Kon taki, wan voorbeeld mi o gi, kande 100 sama. Ma kande tu kodo sama si taki a sani di a kabiten ya di u poti ya ná e tyai enseefi bun. Ma 100 sama di taampu na a se fu a kabiten. Yu tu kodo sama de wawan taampu. Ya o fende wini fu a sani de. Bika den sama di de na a se fu a kabiten ipi moo yu. Ma yu na, u no weki, u no weki. Fika yu na tu namo yu de. Da kande den taa den, den 100 sama di opo de, ya sa sali anga den, a kabiten seeka, efu moi nyanyan ondoo goon, efu den e fende den benefisi, den ná o taampu a yu se. Dati wani taki yu di o kon opo taki a sani de fu feti, na yu ede den o suku fu si a tuu. I begrijp? Ma efu ala wi wiki, efu den 100 sama de wai kon taampu, da we kon moo ipi tu, enke fa i taki de. Da a feti e feti, da a kabiten de, efu na puu we puu, we puu en. I sabi? Ma mi kan taigi i taki a sani de fosi, fa den wetiman kon taki, i mu sabi taki den wetiman, den baakaman be feti anga den wetiman te, ne den sluit vrede anga den baakaman. So, da di den sluit vrede anga den baakaman, di den kon si taki den á man feti anga den baakaman kaba, den kii den te, ne den baakaman, den kon si taki no, den baakaman taanga. Wa o poi kon stop a sani ya. Ma now di den sluit vrede, da a seefi siki di be de a den wan di be e du bepaalde sani ete, e du sani a ondoo tafa, e taampu anga den wetiman, u abi den a ini ete. I begrijp? Di e du sani a ondoo, pe kande a den momenti de ya sabi a seten sani a ondoo, so ai seli mi anga yu. I begrijp? Dus u abi den seefi sama de ete a ini ya go doo ete. Dus na a seefi sani de pasa. Taki efu a kabiten no be e go akkoord anga den sani de, da mi de seeka taki te anga now, da mi anga yu ya u be e go saka wan masin fu u a Faansi busi. Sondee u go akisi den Faansiman taki, sondee taki den mu gi u wan pampila. U be e wooko fu u fii, u be e koti u goon fii. I si? Ma nownow ala sani, te anga goon seefi, i mu fende wan goon, na den poti omen weiti. Efu i abi pasa 50, mi denki, 50 zoveel yali, da i ná o fende goon moo, goon peesi moo. Efu i abi minderjarige, kon taki 30 yali, 25 yali, ne i abi a ervaring fu paandi, i abi a experience, ma i ná abi a diploma, i ná o fende doti. I mu abi ala den tu. I si? Dus na banda den e banda mi anga yu, na anga weiti den e kon a u tapu. I si? Ma fa fu kon naki a sani de booko, ete enke fa i taki de, taki fa ala wan bondu fu wan wiki kon na a wan, wo tan na a seefi fasi go doo, en den o kaba anga u, den o teke ala sani aba. Den o teke ala sama, i sa san fa den o du man teke ala sani aba. Na den sama di e kisi allocation o kii u moomoo. Bika di den wan di o kon taampu tu, da den sama ape, na a sani de e pasa. Dus nownow den sama de e denki na wan kodo dei libi. Den, na ape den poti u a problem fu den, we denki na wan kodo dei libi. Dati wani taki we wani nyan fu wan kodo dei. U nái denki fu u nyan fu tamaa, u nái denki fu den pikin fu u nyan wan dei. I si? Na wan kodo dei libi, na tide namo u mu nyan. Bika tide i e fende a allocation tu. Ma a allocation di i o abi wan solfa yali de, den o koti en. Di i pikin ná o de ape moo, di i ná o man meke pikin moo, den o koti en. I si? Dus a allocation tu, na wan leti enke wan, kon taki, wan beke den e gi i. I si? Den e gi i wan hap. Fi i mu, kon taki, fi i mu si enke taki na a sani de den o go e gi i fu tego, fu tego. Ma a sani de den o koti en. Kon omen sama allocation den e tapu nownow de. Efi i go a Soolan ape na la Guyane de, na omen sama allocation den e tapu, hii dei wan sama allocation e tapu. I si? Ma nownow de, a sani di u mu fusutan, di u mu wani leli fi en, fu u sabi fu u kibi den moo pikin wan fu u, na taki, u mu fusutan taki, den sani di den e gi u, na wan fali ini den e poti u, fu u mu kon taki de dépendant fu den. Dati wani taki u mu, ala ten te u abi fanowdu fu wan sani, fu u mu lon go a den. I si? Ma now a yuu doo di u mu, a goontapu kengi, leti enke fa mi taki dyonson dyonson ya. A goontapu kengi, nownow ya u mu leli fu u fusutan fa a goontapu ya e daai, fu u mu libi a ini, busikondee sama á man de a ini na a niveau di u de ya moo, ye. Ofuso ala den pikin fu u di u meke ya, a mu betee u án meke pikin. Bika ala fu o dede, mi e taigi u, mi o kan e taigi u taki ala den pikin fu u tu, den e kii ala fu u, da den teke ala a doti ape. Na a sani de den o du. Dus den pikin di u e meke tu, u nái kibi den, efu u no suku fu teki leli fu kibi den useefi. Bika na wetiman u go kibi den gi. Den de na a kaa, u, a ede gi mi fu a taki. Ma a wetiman na a kaa anga i pikin, a ná en pikin. Den pikin fu u, no, de no. A dede. Te den kon, pe den be buuse i gaansama, te na te a so den e buuse i go doo ete. A so den e buuse i go doo. Ya, man. Den sani di den, we i si di den e poti na ape. Bika a akisi ya nái go soso kali. I si? A yeepi di den sama, a yeepi den e tyai kon gi. Na den wetiman, bika na a moni di u o pai a impôt, di u o pai ala den sani, di u o pai fu teki wan doti, di u o pai fu meke wan boto, di u o pai fu aba liba, ala den sani de, den impôt, pe den o go? Na den wetiman ya na Europa ya den moni de e kon. A te den kon, te den meke a moni tyai ipi, da den gi u wan pikin sakasaka enke allocation fu di den mu man, kon taki den o gi wantu, bika i mu denki taki a ini la Guyane ini tu, fu a population, kon taki den e gi 30, 20% fu a population den e gi moni. I si? Kon taki kande a moo pasa pikinso. Bika den mu, den e poti wan percent fu den mu, kon taki fu a percent den mu moo ipi moo enke den sama di ná abi. I si? Den mu gi, kon taki den e gi, kon taki ne u teki 100%, 100%, kande den e gi 40% allocation. Da di den sama di ná wani den weiti di den o poti, da na den 40% de o de tegen den sama di nái feni allocation, par exemple. I si? Dus na so den e wooko anga u. Dati wani taki den moni di u e feni de tu, na wi dede, na u eigi dede de ape. Bika a ini la Guyane ini tu, la Guyane gudu dobu moo Faansi. No wan fu den kondee fu Faansi ya abi a waarde di la Guyane abi. La Guyane gudu moo Paris. La Guyane gudu moo Bordeaux. La Guyane gudu moo Lyon. La Guyane gudu, Calicon. I si? No wan fu den kondee a ini Europa ini pe na mi de taki, ya. Ná taki seefi, baala. Mi fa mi de, mi waka a ini busi, nyan na Fana fu go doo te a Saül. Mi taki, te den man puu a gowtu fu u ya tu, den nái wegi a Cayenne de seefi taki den o wegi en fu a fika de. Ná wan baakaman nái go koosube na ape, uman. Na direct den man e fii anga en Faansi. I si? Te den man puu a gowtu, man, na direct Faansi ai gwe. Neks nái fika a la Guyane. I mu luku feti den man e feti, fu omen yali kaba di den man e feti taki Faansi mu gi den wan moni fu meke pasi komoto a Cayenne go doo Maripasoula, Papaïchton, Grand-Santi. Den peesi de komi komi. Den man án wani, ma den e puu a moni fu u e tyai gwe namo. I si. Dus a sani di den man, di busikondee sama kon taki, den wan di wiki fa u de ya so, we taki ete, taki ete. Ma di mi anga yu, efu ala den baakaman kon fusutan taki, ei, u mu opo taampu enke fa i e tyai den sani ya kon. Da mi sa taki u be kan wini wan sani. I si, enke fa Ukraine opo taampu, en somen fu den Afiika kon fusutan den opo taampu. I si, bika efu den Afiika, san den man be toto, san Faansi anga Ameekan be toto futu ya, da efu den taa kondee á be toto taampu anga Rusland, anga den taa kondee be o, anga China be o yeepi, taki den o kibi a man fu u, da den yuu ya so, Faansi anga Ameekan den be kii a man de, den be slakti en kaba. Sensi ten. I si, ma now den Afiika ain kon opo, i si, Russia seefi ain kon si taki no, a sani ya so a no kan. China seefi kon si taki no, a sani ya no kan. U abi fu taampu na Iran baka fu toto en fu yeepi en. A nái wooko. Den man na libisama, den na Gadu pikin. Na den abi taki fu a goontapu. I si? Dus den man, efu u no, ala u no opo taampu, enke fa yu e taki en, sani ná o kon, kenki ná o kon, a o taanga. Mi anga yu wawan ná o poi. U o go e taki ya, u o go e tyai den sani e kon tapu a media, u o go e tyai den e kon fu den yuma fu den á fusutan ete taki na a se den o mu teke. A fu te den man seepi u a doti. Mi kan taki wan sani, brada Matthew, ya. Ya, ya. Tyai. Wi di abi pikin, i sabi taki inderdaad a goontapu e kenki. En den man e poti moro nanga moro sani ini systeem fu den wan di no abi moni, noiti no abi moni. Luku, u de na Europa, den man wan oktober san e kon, den man wan poti digital currency, digital moni. Moni no e kon ini anu moro, ya, hè? Na den sortu systeem dati den man e poti ini presi. Dus ya, san u o du, Europa teke en beslissing kaba, taki digitale munt o kon. En omen moni yu mag teki na a bangi. Te yu teki a moni na a bangi, bangi wani sabi san yu du nanga a moni. Fu saide yu e teki furu moni, yu eigi moni. Bangi e kisi wan butu efu a no registreer, taki luku, Dotye kon teki €100 puru fu a bangi. Mi mus taigi bangi taki na dati mi du nanga a moni, a bangi mus registreer en, a bangi mus geef en door. Efu bangi no geef en door, bangi e kisi butu. Na den sortu sani dati den man e poti ini presi. Dus, fa u sa du, wi e si taki na dei nanga dei nanga dei, den man e poti u go ini wan verdrukking. Wan overkoepelend orgaan. Luku, a presi pe u, a kondre pe mi gebore, Sranan, ook tu e probeer fu puru a relatie fu a moni. Meki a e kon pikin moro minder. Den man zogenaamd ATM na a moni. Terwijl na a sani dati den man e du. I verstaan? Dus ya, son leisi u abi fu taki go doro, en u abi fu, leki fa u taki, den yongu wan fu unu, u abi fu taigi den taki go a skoro, go teki leri. Na sani dati wan kan broko a systeem. Fu kon tapu den presi. Want sowieso den man e hori u fu no kon tapu den presi. Den man san e kon tapu den presi, den man dati, ya. Efu i poti kapten drape, i gi kapten omen moni, a o teki en. Leki a blakaman, a blaka brada fu unu, efu na fu Langley, fu Amerika, dati ben kisi opdracht taki a mu go teki Traoré. Ya. Gi en omen ster tapu en skowru, gi en wan uniform, ai firi ensrefi geweldig. Gi en wan goni en sei. Ai firi ensrefi bigi. Yu go teki brada. Ya. Ma i sabi, luku, ma den sani dati tu, leki fa den man o kon anga a systeem dati tu. Na sani dati wi e taki, taki fu yu o si omen sma o bari. Yu mu luku fosi, mi o taki wan pikin sani go na a sei fu allocation na a sei disi. Fosi na bunbun moni den sma be e kisi fu wan pikin ere. San den man e du. No, taanga lasi lasi den man e saka e gwe, den e saka e gwe. Fosi te wan vrouw, wan uman sma be de anga bere. Da a ná afu meke fosi da a kisi a bere moni. Ai bigin nyan en kaba. I si, solanga a go check na datra, a luku, den kon si taki a de anga wan 2 wiki bere ofu 3 wiki ofu 1 mun. Ofu 2 mun. Den man e bigin pai a sma dati kaba. Dus den man nanga systeem den kisi den sma kaari kon, pai den kon, den kisi tyari den kon ini wan systeem. Ma a no ala sma fusutan a sani dati taki na yu dede, na yu libi yu e seri gi den man. I begrijp? Dus den man e kori kon kisi. I begrijp? Mo wan sma e No man, na den sani enke fa i taki de, dus no, gaanse leisi, u e go a ini den, a ná taki, a ná wani den sama foto. I sa san pasa, u mu fusutan taki a abi wan pisiten di den sama fu u go a ini a busi ini, leti enke fa Matthew be e taki. Di den go a ini a busi ini, di den feti, di den lowe, go a ini a busi ini, ne den kon feni wan fri. Ne ala den wetiman di be e kon, den be e feti anga den, plus den be e fon den. I si? Dati wani taki, a fri di den sama fu u be abi, na den seefi be feni en. Kon taki na den be feti fu abi en. I si? Nownow tide dei, den wetiman den e taki, na den gi u a indépendance. Kon taki na den coloniser baakaman. Na wi, na den fri baakaman. Ma a ini a tuu ini no, na wi feti fu u abi u fri. I si? Dus na wi feti fu abi u fri. En a ini a tuu ini, te i luku fini, a ná te i luku fini, te i luku gaangaan ya tu, den sama fu u, den á be go a sikoo. I si, den á be sabi leisi. Den á be sabi du den sani de, bika a ini a saafu ten, ala den sani de, den á be wani, baakaman á be mag leli leisi. I si? Ne den wetiman di den kon fusutan taki u á sabi leisi, den sani de u á sabi du den, da den e kon a ini wi ini anga tyaipi buku, a Beibel, anga a sikoo, da anga a Beibel den kisi u, bika gaanse leisi den be e taigi u taki, u mu biibi, u á mu suku fu fusutan. I si? Dus anga biibi u mu e wooko. Enke pumbu tu, a so u mu e wooko. Ma u di de ya, u kon fusutan taki no, u abi wan fusutan. Di u kon a goontapu, u abi wan fusutan. U á de enke den sama fu u di á be go a sikoo moo. Den sama fu u, den poti u a sikoo, den kon taki a goontapu e kengi. I si, den sama fu u kon fusutan taki a goontapu e kengi. Den accepteer a sani de wan sowtu fasi, taki a goontapu e kengi. Ma fa a goontapu be e kengi, den á be o man tan a ini a busi ini fu tego, da a goontapu e kengi na den sikin se. Ne en kon taki, den sama fu u, den sacrifier denseefi, ne den poti wantu fu u a sikoo, kengi ala den libi. Ma now ete wan leisi, u taawan ya, u go a sikoo, u kon e leli, u e fusutan fa a goontapu e daai. Dus denseefi val de, di den kisi den sama fu u, u kon fusutan den fa den wooko. Taki a Beibel tu, u wai ede gi mi, den sama. Ma a Beibel na bullshit. I yee? Mi e taki en go fu, piimisi fu den pikinenge di de a ini a panel ini. I yee? Ma a Beibel na a sani di e kii u sama. Te enke tide, na Afiikan, na ala pe baakaman de, na Beibel e kii u. I si? Fu se, fa a Beibel e kii u? Bika a Beibel e kon stop i fusutan fu a wooko. A Beibel, a fosi sani di wan biibiman o taigi i, fika en gi Gadu. Efu wan sama kon fufuu i gudu, fika en gi Gadu. Efu wan sama e kon kii i, fika en gi Gadu. I yee? Ala ten i si i mu, i sa e fika sani gi Gadu so, da i e kon e pina. Da i nái, noiti wani denki taki no, a sani ya, a ini wan problema ini mi e poti miseefi. No tu, a nái wooko. Soms de ape i mu e opo taampu taki no, a sani de nái wooko. Mi á man fika wan sani, mi abi fu go luku fu fusutan fa a sani ya e daai. Bika ne, sensi ten di u e begi Gadu, di baakaman e begi Gadu. Mi taigi yu dyonson taki, baakaman ne en na a people di e moo begi Gadu a ondoo goontapu, di e go moo go a keliki a ondoo goontapu. Ma fa a waka, di den wetiman si taki na be wan bun sani so, den du ala den moiti fu den tuusu en gi u, den á holi en. Bika a bun tu. Efu a be bun, da saide meke den á holi en? Na u gowtu den e teke, da den e tuusu en gi u. Denki pikinso no. Kon u denki pikinso. Da so u man ya, ete wan leisi, u go a sikoo, en u kon fusutan fa den kisi u. A omen buku u leli fu den. San de, bika den buku di u e leli fu den, a leti enke fa a Beibel de ape. Te i luku a Beibel, i e si taki, anga testament u e taki. We, a sani de e gi mi lafu. We, te i luku tu, te i go luku a betekenis fu wan testament. San wani taki wan testament? Wan testament wani taki, na wan bosikopu mi e fika gi den bakapikinwan fu mi. I si? Dati wani taki na ini ape, te i fusutan taki na den wetiman sikiifi a Beibel, da i e fusutan kelle taki, na wan testament den wetiman fika gi den baka wetiman. Fu den mu libi, fa den mu libi anga baakaman, fu den holi u a ini a pina ini di u de. I si? Mi e puu en goofu gi u. Ma efu i ná abi wan pikinso, kon taki, denki, sabi fi iseefi, koni fi iseefi, i ná o noiti kon abi sowan sabi, bika i ná o noiti denki go na a pisi ape. Fu saide? Bika i mu fika en gi Gadu. Ma te i puu a wowtu biibi a ini i ini tu, da i o go denki gi iseefi, da i o fusutan taki no, a fika en gi Gadu de, na koli den e kon koli u. Plus te i luku fini tu, te i luku fini, da te i meki bunbun dipi ondoosuku, da i e go fusutan taki baakaman, na baakaman fosi be de a ondoo goontapu. A baakaman fosi be de a ondoo goontapu. Plus den baakaman di be de a ondoo goontapu, den fosi wan di be de ya, den fusutan fa Gadu e wooko. Te u taki Gadu tide dei, na wetiman a sani de wani betekent. Te u taki Gadu, na wetiman a wani betekent. Den baakaman na a fosi, den fosi baakaman di be e studeer, di leli fu sama, fu fusutan fa Gadu e wooko. Ye? Na Imana den be e kali Gadu. Te, san wani taki Imana? A wani taki l'ineffable. Efu mi mu booko en a ini busikondee ini, dati wani taki wan sani di i á man holi, wan sani di i á man si, wan sani di i á man yee fi en, i á man sumee en, i no sabi fa a de. Ne i sa san na a sani di den fosi, den baakaman ape poti a ini den ede. Den poti taki wan sani di i á man si, i á man sabi fa a de, u á man kali en. Dus ne en na a ineffable, dati wani taki wan sani di i no man sabi sani fi en, da a án de fi i kali en. Te go doo seefi taki, efi i kali en seefi, dati wani taki i de a ini wan taanga nowtu ini. I si? A fu dati ede meki baakaman nái kali Gadu. Baakaman na animist, baakaman, di den kon a ini a koni de kaba, di den kon a ini a sabi ini de, ne den kon fusutan taki a yeye, a yeye di u e kali Gadu, a de a ini ala sani ini, a de a ini den bon. Na a sani de e meki den bon e go. A de a ini den boomiki. Na a sani de e meki den boomiki e go. A de a ini den foo, na a sani de e meki den e fee, den de a libi. A de a ini libisama, na a sani de e gi u koni, gi u sabi, meki u e waka, ala den sani de. I si? Gadu na ala peesi a de, efu u mu kali en na a goofu nen di u e kali en tide dei. A wani taki Gadu de na ala sani ini. I si? Dus di den baakaman ape kon fusutan kaba taki na so Gadu e wooko, ne den, a wan kodo fasi di den feni fu go koosube fu Gadu, ne den poti a ini den ini taki den mu leli fu ala sani di de a ondoo goontapu. A fu dati ede meki na baakaman tyai mathématique kon. I si, te i luku go a ini a sitali ini, den planeet, na baakaman tyai den sani de kon. Den nen fu den ya, di i e yee ya, munde, munde na a mun. Sata, sata na a san. Na sata na, fegete, sowtu, na sonde, na sonde na a san. I si? Ala den nen de, den abi wan betekenis di komoto fu den planeet. I si? Efu mi á misi. Dus baakaman sabi sama na Gadu, baakaman ná abi, baakaman be puu a sani de a ini en fusutan ini fu wakiti fu wan Gadu kon yeepi en. I si? Na ondoosuku, i si, baakaman be e meki. A fu dati ede meki u e si, u e kali den tide dei, u e kali den bonuman, obiaman, ala den sama ape. Den sama ape na be bunbun, kon taki, na be leti enke fa u e si wan data tide dei. Den sama ape na be koniman, bika den be e meki soso ondoosuku den be e meki. Den á be e wakiti sama fu kon yeepi den. Na ondoosuku, sabi den be abi. Sabi nanga sabi den puu den wetiman a den tapu. Meki u kon si den a ini a busi ini anda. Ne na wi, ma gaanse fu u á sa sama a wi. I si? Nownow de na gaanse fu u na wakiti u e wakiti fu wan wetiman kon yeepi u. U e wakiti fu wan Gadu kon yeepi u. U e wakiti, ma no. Baakaman be puu ala den sani de na ini en fusutan ini, ala den sabi de den be puu den a ini den fusutan ini. Nownow ya a mi sikin logologo e taki anga u. U yee? A mi sikin logologo e taki anga u. En na den sani di mi leli ya, a ná Gadu mi wakiti fu tyai den sani de kon gi mi, na buku mi opo, na ondoosuku mi meki, i si. Na ondoosuku tyai den sabi de kon gi mi. En den sani di mi e taki ya, den á taanga fu go feni. Na wani i mu wani sabi, da i o go feni. Ma efu i á wani sabi, ne i e wakiti fu fika gi Gadu, da noiti i ná o sabi neks. Ma den wetiman ya, neks den no leli baakaman a ondoo goontapu. Mi e taki en goofu. Neks wetiman no leli baakaman na ondoo goontapu. Ala den sabi di de a ondoo goontapu ya, den be de ya kaba, bika den wetiman na taa dei ya den kon a goontapu. I si? Na wi den koli teki den sani fu u, da den e poti u na a donman peesi. Da u e si enke taki den koni moo u, ma noiti den no koni moo u. A koli den koli u kisi anga u eigi system, bika u sa san kunu. U sa taki te u du wan ogii, a ogii de wan dei o daai kon miti i baka. Ma den, den á sa san kunu. We, a kunu fu den e daai go e miti den baka ye. A fu dati ede meki u á mu wani teki den peesi. Bika di a kunu fu den de o opo a den tapu, u á mu wani de ape, u de a be de ape fu nyan fu a kunu de, da u mu de ape fu nyan fu a pina de, fu a kunu de. U á mu wani de ape fu nyan fu a kunu de. A fu dati ede meke mi dati de, te mi e taki den sani, mi e taki enke mi e kwali anga u, a ná kwali mi e kwali anga u, na mi siten kaasi. I yee? Ma u mu yee taki, baakaman, a fasi fa baakaman e libi tide dei, a lasi enseefi. U mu meke pikinso doo suku fu fusutan sama na baakaman. Mi á sabi sama be open mic fu be wani taki wan sani. Ya, mi be wani taki wan sani. Luku, leki fa a wet disi now, den poti a wet disi, hè. Te a wet disi seti kaba, poti den presi, da wan tra wet, wan tra sani doo suku. Omdat leki fa yu taki, brada, u be sabi wan sani. Luku, mi o gi wan voorbeeld fu kisi pikin. Kisi pikin na oso, te den frow be swanger, na wan bigisma fu a dorpu efu a kontren fu a famiri e kon e kisi a pikin. Di den wetiman si taki, no, moni kan meke anga a sani dati, te den o go a oso, den o go a hospital, da na drape a moni mu pai, want te yu o go yu mu pai, da den puru en na u anu. En de overkoepelend regering e go mee, san den wetiman taki dati den du. U no mag kisi pikin na oso moro. Efu yu kisi a pikin na oso, na strafu yu o kisi. Dus ala sani de broko pikinso, pikinso, pikinso. En den sma fu unu, unu eigi sma blakaman, e go mee. No wan sma no man opo taki nee, a so u gwenti, na so u sani. Leki san i taki, den poti u ini a systeem, da yu e lasi yusrefi, da yu e go kisi wan Europees denken. Den poti frede ini unu, ya, ma disi kan pasa, omen sma kan de, frow nanga pikin e dede. Nee, ma fosi a sani dati no be pasa, dati meke, luku omen, so furu u de a grontapu. Luku oso furu u de a grontapu. Dus den sani dati, i ferstan, den puru pikinso, pikinso, den puru en na u anu, da u e lasi usrefi. Den puru en na u anu, lasi usrefi. Omen sma fergiti fa taki, het is een natuurlijk iets, taki te yu o kisi a pikin, wan bigisma a sabi, oké, da yu e firi so, firi so. Da meke a pikin kon. Efu a pikin no drai ete, a bigisma sabi taki a so u mu du, so u mu du, poti en so. Den bigisma fu u be sabi taki i no e didon anga baka e kisi pikin. No wan sma, den sma no be didon anga baka, a tapu i ana anga i futu, of i sidon wan sortu fasi, wan sma drai baka, a pikin e kon. Tide ten san den poti unu, meke u didon anga baka, u e go mee. U e go mee. Dus son sani inderdaad, a de a wi. A de a wi, ya. Ma a de a tru, precies a san de. Den sma dati den be e kari den mena, busikondre fasi u be e kari den mena. Oh, ya. Weno, wan vroedvrouw di e kisi, di e meki nanga wan sma a oso, den e kari en mena. Oké. I si? Ya. Ya. Luku te leki, tu, wati, Mathieu, fa i kali, kon taki den sama di e meki pikin, meki a osu, na mena u be e kali den tu. De, weno, den sama di e meki anga a sama a osu tu, na mena u be e kai en, mena. Den mena, den sama be e kai en mena, den gaansama be e kai den. Da i sabi fa den e kali a sani de na Afiikan? Na be den mamsi. Den mamsi, den mamsi tu, den mamsi. Weno. Oké, da mi leri wan sani baka. I si? A enkel a verschil no bigi so. Da i e, den mamsi nanga mena. Ya. We. Da unu eigi sma go mee. Te a wet kon now, leki fa den poti a wet disi, da unu eigi sma e go mee. Na, op den duur u e fergiti fa a sani e de, fa u be de, u e fergiti. Ya, u e lasi usrefi, u lasi usrefi wan heri pisi ten kaba. Luku, luku te wan pikin meki tu. So, te wan pikin meki, kaba geboren kon, a no man taki, a no e krei, yu e si a e krei ma a e mofo a ini en heri a bari. Den wetiman no sabi fa den mu du nanga a sowtu sma dati, den e taki i mu libi en. Ma u busikondre sma, u sabi san u mu du anga a sani dati fu a pikin kon taki. I si, te leki mi famiri, mi abi sma di sabi fa fu kon wroko a sani dati, mi seefi be leri en wan so fasi, ma mi e twai, mi e frede pikinso. Ma te a pikin no e taki, mi kan taigi taki mi kan taki. I sabi? Ma mi no o go leri wan wetiman. Want a wetiman no sabi en, na unu sabi en. A wetiman, te a pikin no e taki, a e taki, da a o bigi, a o go e taki. Terwijl i abi wan sani san i e du nanga a pikin mofu, ini a pikin mofu fu a pikin kon taki. Ala den koni dati. I sabi? Ya. Mi sabi, na Maripasoula wan nicht fu mi kisi wan beibi dape. Da gevaarlijk a frow san be libi anga ensrefi be sabi a sani. Da den datra taigi en taki a pikin o taki. Fu te a pikin e go ini mi no sabi efu na dri mun ai go. Da u go e sani. A pikin e krei, den taki a o taki, a o taki, a o taki. A da pe tyari a pikin kon. A frow tyari a pikin go ini kamra. A du a sani gi a pikin. Fa a e seti ete leki a pikin wani, leki a wani bari. Da i bosi a sani dati. Prap. A te i bosi en, da solanga a bari enke ai bari krei, da a so ai kon krei. I e kon yere taki en stem opo. I si. Ma den wetiman no sabi en. Taki na so wan sani i mu du, da a pikin o taki. Data sani to. I si data sani ya. Data sani. Na baakaman be abi data sani. I si fa i si mi e taki mamsi ya to. Na leli u go leli u o fusutan taki baakaman be abi den, den be abi den, kon taki. U be abi data, den uman, den be e kali den mamsi, di be e de anga den taa uman, a ini wan sowtu langa peesi, da den be e meke pikin anga den uman, i si. Ala den sani de, den komoto fu baakaman. Ya, i si, man. Den ede ini di i e si, a de na a pisi fu Soudan, i si, na a pisi fu Kenya anda. Ala den sani de, den baakaman den be e opo i ede go a ini i ede ini go seeka i sani, da den be tapu en baka. I be e waka e libi flei flei enke fa u e libi ya. Plus na deesi den be e deesi. Anga busi uwii. Anga busi uwii. E koti i ede solo, poti seeka sani de, baala, wan a sama mindii ede. Den na sani di den be e du. Di den wetiman doo to, ne den si, ne den taki den sama ya den e wisi. A so den taki. Den taki den baakaman e wisi. Ma den sama be e kon bun. Ma den á fusutan san be e pasa, ne den kali a sani de wisi. Terwijl ná wisi seefi. Ná wisi. Luku, ma mi o gi i wan exemple fu wan baala, Saanan dape, ma Rozenblat, Rozenblat, no? Meneer Rozenblat. Ei, mi kan taigi i taki a abi gaansama di mi sabi, taawan na ala den pikin nenge den e loto go a data te weli. Noiti den man fende san na a probleem, san na den e si soso, gi den e si ai loto e gwe namo. Mi kan taigi i taki efu i doo Marlon Rozenblat, direct a sani dati e betee. Omdat a man leri fu en bigisma. A man no losi en trowe. Ini Sranan na a man dati. Mi sabi gaansama di mi, efi i go tapu den sani fu a man to. Da a ná a man seefi e wani felo, ma te den sama opo, sama di kon a ini anga rolstoel, sama di waka anga tu tiki kon dape, na a man. Da a man dati, fosi, te fa sama de daai lontu fu taki ala tiki di a losi fika ape gwe. A sama di no be man waka, den diki tyari go, ma Rozenblat e meke a sama dati waka. Nanga guun uwii san Gadu meke. A natuur, a natuur. I begrijp? Nee, mi e taigi i, den sama fu u be koni. En a de ete, a de ete, en ala den sani dati na yeye be gi den, na yeye be bari kon, en na yeye e bari kon gi ala den sani dati baka. Ete leki now yeye e du bepaalde sani ete. I si? A leti fa den wetiman de ya, den sabi taki, den sabi, a no leki den no sabi taki a yeye e du furu. Ai. Mathieu, Mathieu, den wetiman ya, efu den á be sabi, den á be o puu u a ini. Na anga den sani de u fon den te, u fon den enke fo. I si den a Haïti, di den e taki den a Haïti, den á man kon anga fesi, den e wisi takuu. A fon den a Haïti fon den te, ne na embargo den poti a den tapu pina a kondee de o. Ye. Ma den a Haïti to, den a Haïti na leti enke fa u sabi sani, den Saamaka sabi sani, u seefi sabi sani a ini a busi ini. A leti so den a Haïti sabi sani. A so u be sabi sani, te u taki u sabi sani to. A ná, den sama fu u be leli fu a goontapu bika u be sa taki Gadu, Gadu, a ná enke fa den sama, fa tide den e si Gadu, a ná so Gadu de. Den be sabi san fa Gadu be e wooko. Ye. Den sabi taki Gadu a ini a goontapu ini, a ini a busi ini, a ini ala, na ala peesi Gadu de. Da efu den be wani doo abi a makiti de, abi a koni de, den be mu leli fu a goontapu. A ná heimel i e go suku Gadu. I si? En na a sabi de meke den sama fu u kon feni tyaipi sabi. Bika efu den á be e denki so to, ne den be e wakiti fu wan Gadu kon a den enke fa u e wakiti fu Gadu kon a u tide dei. Da u yuu te e leli fu a goontapu. Da yuu te e feni den koni di i e taigi mi de. Luku, fa i si i e taki den anga leti. Wan fu den baala fu mi to, wan fu den baala fu mi, sineki nyan en a ini busi ini, ne a kon a Soolan na ape. A go a data. Den data wani koti a futu. Na a futu den wani koti. Ne mi papa bali: Kweti noiti, u nái koti en futu. U gi mi mi pikin. Ne mi papa go ne a tapu a osu anga busi deesi. Go luku mi baala tide dei fa ai waka. Ai waka, ai lon beina a kaakaa moo mi ya seefi beina. Anga a futu di be e poli o. Anga a futu di be e poli, anga, an disi da mi seefi si fa a meke a deesi. Te a gi u, a sikiifi a buku gi u. I si? Da i e si taki na u seefi sani de na ape. Ma u e fika, u e kali den sani fu u wisi. Da u e go a ini Beibel ini, da u e wakiti wan Gadu di noiti wan dei ná o tyai yeepi kon gi u. Bika a sani de toch, te u taki seli winta gi wan sama toch, ne na a Beibel. A winta den e seli gi u, i wani en so, yu á wani en so, na a tuu de ape, denseefi sabi a sani de. I si? Denseefi sabi a sani de. Bika fa i kan kon gi mi wan Beibel, da i e puu mi a ini mi kulturu ini anga a Beibel ini. Ma mi kulturu, te i luku fini, na mi kulturu, a ná Beibel puu mi sama a ini katibo. I si? A ná Beibel puu mi sama a ini katibo, na den sani di den be sabi. I si? A den sani di den leli fu den sani fu a goontapu, fu busi, fu ala den peesi peesi. A den sani de puu den sama fu u a ini pina ini. Ma now u daai e kon e bali: Eeye, u mu biibi tapu a Beibel. Eeye, amen, Gadu de. U mu e go a keliki. Ye, den sama, da u sama e dede namo enke foo. Da u e go a keliki. Saka brede gi den, saka brede. Yee, den. Yere ya. Luku, mi be go wooko, mi anga wan Sineisi be go a Balensula go wooko toch. Ne di u go wooko, a Sineisi bai wan poklein. Ne u go wooko, wan sama kon man soi u wan peesi dape, ne u go dape. Fu di mi e waka a ini mi libi, abrasei Balensula dape, te i pasa, te i aba a Sturmer, fosi tron mi si sineki lai na a pisi busi de so. Fu di mi e waka a busi. Ai, dape na wan presi sa lai sineki. En na gewoon sineki ya so, na sineki di e waka a neti, den e kari en a owrukuku fu na fofofo. E bali a neti. Da wan neti, pe den man de, da pe u be e wooko, da a dal be de abrasei, da a kampu fu u be de tapu a bergi. Da a kukru fu u be de ondoo a bergi, da pe u be e sribi, na tapu a bergi u be e sribi. I si. Da now da wan fu den, den tu tra boi e go sribi na a dal, krosbei a dal. Ne wan fu den kon nyan, ne ai abra fu a waka na a udu tapu fu gwe. Ei, te na a udu tapu pe a man e waka dape. A udu kon taigi taki kande 2 meter a komoto fu, 3 meter a komoto fu a doti. A te dape a sineki nyan a man, ne en koko siifutu dyab. Di mi de na, di mi yee a man bali, di mi sikin nyan, da ya go, di mi si a man ede. A so a man ede bigi brada a sineki. Nyan lon, a sineki lon. I si. Di u tyai a man go na Balensula na datra dape, a Sineisi taki u mu tyai en go a datra, ne a Sineisi taki boi. En kalaka na datra u mu tyai a man go yere. Mi o bel wan man fu mi ya so. Kande den kan sabi wan dresi fu kan gi a man. Ma now fosi u gwe, mi be leri fu a sani dati taki te sineki nyan wan sma, enke fa a nyan en na en futu dape, da i tai a futu a loktu, da i wai wan sibi nefi kon, da i pitipiti en, fu a gif no go a loktu na a sma boo fati. A so mi leri a mi bigi sama. Ne di u tyai a man go, da Sineisi taki kon u tyai en go na datra, di u tyai en go na datra. I sa san a datra taki? A taki sineki tifi nái libi na sma futu. Ne mi taki san? Noiti. A nái wroko. A data sete a taki mi stuka fu ala den sani disi, sineki tifi ná e lusu libi ini sma futu. Mi taigi en taki i no stuka bun, i mu go stuka baka. Oké, san e leki pasa, libi a tori. Tamaa mamanten mi o tyai den tifi kon sori. Ne u go, ne mi bel a mati fu mi. Na be Lantya, Lantya di e si, di be e singi dyaso, en pikin baala. A be libi anga wan Saamaka dame na Balen dape. Da a pai fi en be sabi a deesi. Ne di a fosi a pai dede, ne a libi gi en gaanpikin. A libi a deesi gi en gaanpikin. Di mi bel en na a neti dape, ne a direk kai a boi. Ne u go doo, ne a boi taigi u taki, di u go doo a futu de teitei, a taki: "O boi, a wan bun sani u du ya, yon. Sama gi u a koni ya?" Ne mi taki: "A mi." Ne a taki: "Ya man, i wooko enke wan sowdati. Nownow san a de, a gif á man go a loktu. Mi o gi a fa deesi a diingi, da tamaa mamanten, da mi o plaka a deesi a uwii gi en, da te futu a fuu yuu, ala den tifi o komopo. Efu a lusu den tifi libi, da ala den tifi o komopo." I sabi omen tifi be libi ini a man futu? Sigisi. Sigisi. Ne u lai den tapu wan sani, wan weti blaadje, ne u tyai en go na a data, ne u taigi en taki, ne u tyai a man go, ne mi taki: "I si den, san den sani dya?" Ne a taki: "A san, fa a sani disi e gi sineki tifi so?" Ne mi taki: "O, i fergiti, na u be kon dya esde neti toch. Ne i taki sineki tifi ná e libi ini sma futu." A data fika opo opo mofu e luku. Na a taki da u mu gi en den tifi, da a o poti den ini wan sani. Ne mi taki: "Noiti." Toch. Ne a boi, ne u gwe, ne a boi taki: "Fa mi o go gi a man den tifi?" Ne a boi gwe, ne a go piki uwii. Ne di a piki den uwii tyai kon, ne a wai wan sani fi en kon, ne a masi en, giriman en anga uwii. Ne a meke en anga sopi. Ne a gi ala unu, ne u diingi. Ai. A futu dati betre, noiti a man go a datra fu a sani dati moo. Noiti a loto go moo, pe a gi a deesi de, pe a diingi en, pe a lobi en gi en, di a plaka uwii, a klari. Ma te i si wan sma futu, a sineki nyan en, a futu e loto e gwe, ai poli e gwe, da a taki a tifi libi ini a futu fu a sma. Dati na a sani di de, bigi mistake di den sma e meke. Efu a tifi libi, a futu dati ná o betee. Solanga i no koboloiki san i koboloiki, enke fa i taki, i ppa meke a deesi dape, a futu kon betee. Dati wani taki a tifi be libi ini a futu. Na so a de. No, na so a de, ma gaanse fu den sani de, da i si, fa i si i poti a deesi de, da gi wan kelikiman, a wisi e wisi. A ná wisi toch, guun uwii, a Gadu meke en. Gadu, ala den uwii san Gadu meke ya na soso dresi. Na obiya, na wisi. Di a kelikiman, na so a e si. Na moo, ne a fu dati ede meke toch, te mi taki toch, te den poti keliki toch, te den poti Beibel a ini i fusutan ini toch, u wai ede gi mi, ma na a moo don sani den poti a ini wan libisama fusutan de ape. Ma den wetiman, den sabi a sani de. Den sabi taki te i poti keliki fosi, kon taki, biibi a ini wan libisama ini toch, na a moo don sani. Dati wani taki i sa manipuler en enke fa i wani. I si? Want a abi don a ini en ini, da i sa manipuler en. A fu dati ede meke son leisi gaanse, a ná son leisi, u e kali baakaman don man. A ná baakaman don, na don den poti a ini wi ini. I si? En a taki di mi e taki ya, a ná mi wan nen so. A ná mi mofu taki. Den wetiman seefi di e naki den buku, e poti den Beibel di den e poti, ala den sani de. I si? Ala den Beibel di den e naki ya, den sabi a sani de kelle. Ou sinon, i si, den á be o du en toch, bika den be sabi taki den á be man fon u kaba. Kon taki, den be mu feni wan fasi fu koli u, fu den mu man feni den gudu fu u. Bika den á be man feti anga den sama fu u. U go luku a ini a histori ini. Nowan fu pe den sama fu u be de, di den feti anga den, ne den wetiman ya komoto libilibi. Nowan fu den peesi de. Bika den sama fu u be abi sabi. Ma di den be abi sabi kaba, ne den wetiman de kon fusutan taki, bika den wetiman de be ipi moo u na a ten de. Den be abi a hégémonie, kon taki, den be abi a taanga, na den be e daai a goontapu, den be ipi, tellement den be ipi. I si, da na den be e daai a goontapu. Ne da den be mu feni wan fasi fu kon taki fu den feni u gudu go doo. Ne na a Beibel di den tuusu kon gi u. I si? Dati wani taki anga u fusutan den wooko. Den be mu poti don gi u, i si, fu den mu man fufuu den gudu fu u. Ne na a Beibel di u e si a u fesi ya tide dei. Dus u kan du san u wani, u kan taki san u wani, ma solanga gaanse fu u de a keliki toch, dati wani taki gaanse fu u de a ini e kii useefi. Gaanse fu u de a ini e pina useefi. I si? Dus na dede de ape, solanga u e go a ini keliki ini, na u dede u bai. En den gaansama fu u toch, den di man akisi den, u akisi den moo gaanwan. Efu den sama fu u be e go a keliki, efu den sama fu u, a ná anga obiya den be e wooko. En noiti a ondoo goontapu obiya na wisi. I si? Den busi deesi di u sabi, noiti a ondoo goontapu den sani de na wisi. Bika anga den tide dei, na den sani de den wetiman teki, ne den daai poti enke deesi e gi u, e gi denseefi e diingi ya. Na wetiman sabi, efu na baakaman feni den sani de. Ne wetiman teki den, ne den feni den, ne den poti taki u man ya, u á mu koboloiki anga guun uwii, u á mu koboloiki anga obiya, u á mu koboloiki nowan fu den sani de, u á mu wooko anga den. Den poti na weiti buku gi u taki u á mu wooko anga den. Ma na fu u den komoto. Na wan kodo sani di kengi, na taki den sikiifi pharmacie na den peesi pe den e seli en. Ne den poti, pam, den poti den deesi a ini dosu ini. Den poti a ini plastik dosu, ala sani moi en seeka, sikiifi sani ne en tapu. Ne den e banda en gi u, ma na a seefi obiya di den sama fu u be abi na fosi, ne den wetiman e koboloiki. Na a fasi fa den e koboloiki en kengi. Ye. Ne den kon taki a ondoosuku a go pikinso moo faawe, ma na a seefi sani de den sama fu u be e koboloiki. I si? En tide dei den sani de, a now a dei, den dei doo, i si. Den dei doo, u de a ini wan ère ini di a sabi de fanya fanya. En den sama fu u den wooko so moi, den be sabi ala den sani di nownow ya u e libi tide dei toch. Den sama fu u a fosi den be sabi den sani taki na so u o kon libi. Taki na ala den sani ya den o miti u, i si. Ma now a yuu fu, kon taki, a ère fu kengi den sani de puu a ini u ini, kon taki puu lei. Bika lei ná e man feni peesi moo nownow ya. U de a ini wan ère ini pe lei ná e man feni peesi moo. A fu dati ede meke gaanse fu den sani ya e kon a doo, i si. Ala a fasi fa den wetiman be lei, ala den sani de e kon a doo. Ya, en unu, den wan di teki leri, musu leri den trawan. Taki son sani belangrijk. Mi e tan tapu taki luku, te wan mama meki wan pikin, te a pikin kon na doro kaba, datra e koti a navelstreng. Terwijl a navelstreng, i no mu koti en direct. I mu libi en, meki den stamcel san de na kumbatei, mama nanga a pikin, hari go ini a skin fu a pikin. Want wan samentrekking, mi no sabi, wan, fa den e kari en, contractie, a e hari a laatste stukje nyan, brudu, a e hari go ini a pikin skin, i no mu koti en direct, i mu libi en. En dati ben e gebeur te den pikin gebore a oso, a e sidon even tapu a mama bere, a e sidon te wan pisten, dan pas a e koti puru. Ma te a pikin gebore na ati-oso, a e koti en direct puru, en datra e teki ala sani tyari gwe, a moederkoek, e teki en tyari gwe. En tide te u sabi taki den meki dresi gi densrefi. Den teki en, den stamcellen. Ja, toch? Den go experimenteer, den teki en. Terwijl efu suma di leri, di sabi, e taki nee, i kan aksi en, omdat na fu yu. Teki en. Taki mi o tyari en kon a oso, mi o prani en, mi o prani wan bon. Den sortu sani dati. Na belangrijk sani ooktu fu unu. Taki a nageboorte kan teki en, dan i prani en, prani wan bon. No, ma. Gi a pikin. No, ma ala den sani de tu, na sani di u, di be de a ini u kulturu ini kaba. I si? Ma na taki u fika ala den sani fu u kulturu, dan now we bonu du fa we tiga du. So, we de krakti, want san den du tide ten, te i teki a stamcel, teki a stamcel, of i teki den cellen fu a blaka pikin san gebore, dan den man e go kweki melanin. Tide ten, den mofo srefi e taki taki we gebruik a melanin gi AI. Omdat den computer e moro snel, moro slim. Den sani dati den du. Den baka unu anga u eigi fatu taki u no sabi taki na den sani dati. En wan wetiman abi ten. Te i si taki a poti, a tyari, a pusu kon a doro gi i taki luku a wet disi wo teke aan. Kande a wet de meki kaba omen yari, da o suku wan moment fu pusu en kon. Da te i, den man disi boi. A wetiman abi so furu ten, taki, kande a meki wan tra sani kaba di u no sabi, e wakti unu, da baka 5 yari da a pusu en kon gi i, ma yu e prakseri taki na pasipasi a meki en. Terwijl a bestudeer omen langa i gang van zaken, a fasi fa yu e tyari yusrefi, fa a waka, a gemeenschap e waka, da a pusu en gi i drape, want a wani tan hori i ini a systeem. Na den sani dati e gebeur. Dus den wan fu unu san leri, e waka nanga yasi nanga dasi e du belangrijk. Leri den bakapikin fu unu taki san e psa tide ten ini a grontapu, en taki u e go wan presi, taki efu u no sabi san e o teki unu, da u o de a bruya. Want ala den AI anga den sani dati, na melanine den poti go ini den systeem dati. Na tuu. Den sama, a yuu fu a live mun tapu a pasa. Ma da wo tapu en, wo tapu en saafi saafi. U á feegete taki tamaa we opo a live baka na pisi fu La Guyane Saanan, na 12 yuu mindii dei, na pisi fu Europa na 5 yuu bakadina a live e opo, tamaa sonde na a seefi kanti Okan Weki Loweman. Da na sowan fasi den sama wo gwe taki abaa ete wan leisi den sani di sa toto u busikondee sama go anga fesi. I si, toto baakaman go anga fesi bika na ala hii goontapu baakaman e du en moiti fu tyai den sabi fu baakaman kon a fesi. Bika a ná anga biibi we go anga fesi, anga sabi. Da na ala hii goontapu, disi we holi en a ini busikondee tongo, fu u á mu de na lasiti ete wan leisi fu kon fusutan fa a goontapu ya e daai. Bika ala teiti baakaman e de na lasiti na a ondoo goontapu fu kon fusutan fa a goontapu e daai. Da u uman ya we du ala u moiti fu u tyai san di u leli anga san u sabi, we akisi u tu fu u á biibi u, bika ete wan leisi a ná keliki we oli. U á biibi u, u go teki buku, u luku, efu u á sabi seefi sowtu buku ini u sa go luku, u sa yeepi u. A fu dati ede meke u abi wan groupe Telegram, @okanwekiloweman. Soseefi tu u abi wan compte YouTube, @okanwekiloweman. Da efu u wani fusutan fu saide u taki sowan sani, bika u uman ya u abi bewijs fu den sani di we taki. A ná mofu winta kon taki, a ná ede ini winta we kon e taki ya. I si? A ná ede ini winta we kon e taki ya, na sani di u go leli, di u fusutan fa den wetiman ya libi anga den sama fu u a bifo. Ne we kon e taki ya. Den sama fu u, na fa den be, a pina di den kisi. I si? Fa i si, i si, mi feegete sama be e taki a sani taki a abi pikin anga wetiman, da on fa mi e du anga en. Ye, mi denki na Rare Toile. A sikiifi gi mi taki, mi abi pikin anga wetiman, da fa mi mu du anga den. We, mi baala, hei. Wan sani i mu fusutan na a ini a goontapu ini ya, na taki den wetiman tu, na a ten fu a saafu, te den be meke wan pikin anga wan baakaman, den be e seli a pikin de anga ala a baakaman de fu den mu feni a moni. Fu mi taigi i on fa ala den be lobi u. I si? A tuu taki tide dei, den abi sani di kengi. Ma a buuse fu baakaman no kengi. I si? A abi sani di den fika teki peesi. Ma a seefi libi di den be e libi anga den sama fu u, na a seefi libi di den e libi anga u, a ini wan taa modali ini. Ma mi á man kon taigi i taki a wan mistake i meke, bika a ini a ondoo goontapu ya, efu wan sama koli i anga systeem, i á man go, i á be sabi taki a sama ai koli i, i á be sabi san i be e du. Ma tide dei i kon e fusutan a goontapu, da i mu koni bun anga fa i e libi. Ma mi no man kon taigi i neks abaa den pikin fi i, abaa neks den sani de, a ná mi wooko de ape. Mi, a wooko di e holi mi na ati, na taki, den sama di no sabi fa a goontapu ya e wooko, en tout cas den baakaman di nái fusutan taki, den wetiman ya, a koli den e koli u, na ala den sistem di den poti a u mindii, na koli den e koli u anga a sistem de. Mi e du moiti fu den kon fusutan, bika mi kon fusutan sensi ten kaba taki mi na wan baakaman, en mi na a baakaman di mi de, mi na ala baakaman. I si, mi na ala den baakaman. Efu mi na baakaman, da mi na ala den baakaman. Efu wan baakaman e pina na wan kondee, dati wani taki na mi e pina. A fu dati ede meke mi ná e fusutan den sama ete wan leisi di e taki baakaman don. Efu i baaka, efu i a wan baakaman, ne i taki baakaman don, dati wani taki i don tu to. Da mi, a sani de ná e wooko a ini mi ede ini tide dei moo. Mi di kon fusutan fa den man ya e libi, fa den man libi anga den sama fu u, en fa den e libi go doo anga u anga den difelenti weiti fu den, fu den mu feni den moni fu u, fu den á mu pina a ini den kondee ini. I si. Dus, na u mu de enke a moo don wan, a u mu de ala teiti a ondoo, da den e pee, den e liga anga u moni fu u, den e libi frei, da a u, na we tyai a poli nen, da na den sani fu u den e teke, na den e poti a poli a ini wi ini, na den e poti a buuya a ini wi ini, ma na we tyai a poli nen. Mi á sabi efu u be wani bali den sama odi, den Mathieu, Kenki, anga Dodge. Dodge. Efu u wani bali den sama odi, bika mi o tapu a live. Brada Okan, i bos, mi hopu taki seni a sani gi mi, da mi o go suku en, mi o go leisi en. A wan fu a Bantu, hè? Seni en gi mi, seni en gi mi. I abi wan Telegram? San na email? No, na Telegram. Kon taki na wan, a leti enke WhatsApp. Ya. I abi Telegram, tok? Ya. Efu i abi a Telegram, da luku san fi i du. Mi o sikiifi en gi i a ondoo. Da i kon a Telegram ini, da mi o seni den bewijs di mi abi gi i. Efu i wani en a ini Nederlands ini, kon taki, ofu Engels. Engels, mi abi, mi sa feni a ini Engels ini gi i. Taka bon, taka, mi o sikiifi, pe mi be wani, oh, na san mi be wani du. Ok, ok, mi seefi, na mi e bali u odi gi wan taa leisi baka, en efu i man poobeli fu sende gi mi tu, da mi o luku. Den sama, u á mu feegete taki u abi wan group Telegram. A ini ape we abi gaanse fu den sani di we kon e taki ya. Dus, efu u kon a ini a group Telegram ini, na ape ai moo bun fu u paati, efu na buku, efu na video, efu na foto, ala den sani de, efu na buku di de a wan PDF, ala den sani de, ai moo bun fu u paati den a ini a group ini, bika efu, kon taki, ne mi wani suku fu seni en gi ala sama a wan taa model fasi, da ai compliqué. Efu i wani seni en go na Telegram, na machin disi, kon taki, ne we kengi peesi ala leisi. A fu dati ede meke u abi wan group fu den sani de, fu u mu man, kon taki, gi den bewijs moo facile fasi. Ma san mi o du nownow de, mi o sikiifi en gi u, leti enke fa mi taki, mi o sikiifi a group Telegram gi u a ondoo de. Da sowan fasi u kan kon a ini a group ini. Mi o sikiifi Okan. Ok. Kilo Weman. Ok, ok. Bueno, so, da mi, san, a kon? Ya, a kon. Dus na en de na ape kaba, na @Okan Wekilo Weman, leti enke fa mi sikiifi a ondoo de. Da sowan fasi u kan kon, da u e gi u den bewijs fu den sani di u leisi. En u á mu feegete taki a ini a YouTube compte, u bigin poti wantu fu den video, fu den live di u be oli kaba. Da we na ini den live ini de we si fa u booko, leti enke fa a taki fu Léopold II. Dus u du fu a kownu fu België. Da u du moiti anga den taa baala, anga den taa sisa, u du moiti fu booko en gi u a ini busikondee tongo ini. Bika den sani de, sowan fu den sani de a ini Faansi. Dus da we du a moiti fu booko en gi u a ini busikondee tongo ini fu u mu man fusutan son sani de na ape, bika ete wan leisi, a ná ala sama sabi e fusutan Faansi, ofu so a ná ala sama e leisi Faansi. Da we du moiti anga den sikiifi di de a u fesi. Da sowan fasi te u man ya leisi, u seefi sa fusutan, winsi na wan taa dei u sa go aliki den video de, da we luku, we fusutan u seefi, da we si taki a ná u mofu taki we kon e taki na ape, a ná we de ini winta we kon e puu gi u, na sani di den wetiman seefi sikiifi enke fa u be e taki kaba. Da na ape a de, mi á sabi efu u be wani taki wan lasti sani, da mi, Kenki anga Mathieu, anga Dotye. Ok, mi si a bun, a bun, mi e bali ala sama odi anga kaakiti. Meke u teke deki ati fu, meke u seefi, meke u weki u seefi baka. Ee, ya. Iya, da mi sluit aan taki, mi winsi na taki u feni u seefi baka. U feni a pasi en u tron basi fu u eigi pasi. U tron basi fu u eigi fasi. Dati na mi winsi. Yes. Mi bari un wan switi neti, te tamara, ya. U o miti. Ok, bye bye. Mathieu, efu i be wani, fosi mi poti a poku. En tout cas, Dotye, mi poti i daa fosi. Mi á sabi efu Mathieu be wani bali wan sani fosi a gwe. Fosi mi poti a poku. Mathieu, kande a ná e yee mi moo. Ee, ma i sa puu mi bika mi á sa fa mi mu komoto. Oh, ee. Ok, ok, ok. En tout cas, mi poti i daa fosi. Ok, a e si anda yee. Mathieu, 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 a be bun fi i be taki wan sani fosi u tapu a live, ma efi i maiki booko. Efi i maiki koti. I maiki koti, Mathieu. Mi o sende wan invitation gi i. Ok, ala fasi Mathieu á de anda moo. Den sama, u poti daa fu di u be aliki a live fu tide. U á mu feegete taki we poti den live ya, a live fu tide, mi e denki na direct u o poti en go na YouTube fu u mu man go aliki en baka, ofuso go si en baka fu den sama di á be de ya. Da u sa go aliki den sani di u taki, fasi fa u tyai den taki kon a fesi. Da u poti daa ete wan leisi fu di u be de na a live. U á mu feegete taki tamaa a live e opo na a pisi fu Europa ya 5 yuu bakadina, na a pisi fu Saanan anga la Guyane na 12 yuu mindii dei. Den sama, u abi wan groep Telegram, u á mu feegete en, sikiifi en leti a ondoo na ape, fu den sama di wani kon fusutan saide meke we taki den sani de, fu paati sabi anga useefi. Winsi na useefi ya, u abi wan, kon taki, wan koni fu tyai kon gi u, wan sabi fu tyai kon gi u, efu na buku, efu na PDF, kon taki, video, ofuso foto, ala den sani de, di sa meke u kon kisi sabi, moo sabi, anga piisii, u de welkom a ini a groep ini fu tyai den sabi de kon gi u. U ná e wani tapu, blokeri fika a ini wan denki ini, a ná wan sekte we holi, u á na Gadu. U na fu ala sama we leli. Leti enke fa den sama fu u be e du na bifo. Na so u de ya, na taki we leli fu ala sani di de a ondoo goontapu. U ná e stop na wan peesi. Da a fu dati ede meke mi e bali ete wan leisi, mi e poti daa fu di u aliki a live ya. En mi e howpu taki a ini den yali ini di e kon, we si moo kiin pe we go. Da u poti daa, den sama. Pe a poku da tamaa. Fii mi mu fii, a no yu mu gi mi en. Fii mi mu fii, na mi leti di mi meke anga en. Fii mi mu fii, a no yu mu gi mi en. Fii mi mu fii, na mi leti di mi meke anga en. Gadu boon maiki a mindii baka, hinsi keti a mi neki, fu du fi yu nyanyan ede mu dede fa a waka anga mi leti bai. Fii mi mu fii, a no yu mu gi mi en. Fii mi mu fii, na mi leti di mi meke anga en. Aya goontapu di we libi ya, we taki a no pati anga leti. Ma na du fi yu leti, biya dyeni wan tamaa booko saka. Boi, a goontapu di we libi ya, Masaa Gadu pati anga leti. Ma du fi yu leti, biya dyeni wan tamaa koosi kasi. A boto a sukumpunu yaw, a wan sowtu nenge a be tyai kon, da fa yu sa kon e fiti den taki du fi nenge nenge momi. U gi mi, mi a gi sama dyaku, so gi mi kamisa, u gi mi kabasi. Nanga kowata na ini, meke mi towe kaya nana. Taki u gi mi, mi a widya, u gi mi mdokwe fa den taki Na feti mu feti, da mi piki fi a baka meke mi feti a mi dede gwe. A boto a sukumbo nu brewa, a wan sowtu nenge a be tyai kon, da fa yu sa gwe fiti den taki du fi nenge nenge momi. Taki di wi alamala opo taampu defende na wi paati, be a den mongo baka mi e de, yu no fa den e kosi mi sama mi. Boi, te mi e taki da mi e de waifu Gadu pii a mi ati e booko. Noti mi á be sabi taki a so busikondee lobi denseefi. Ke masanga be bali wooko fu alamala kon na wan. Sama gi yesi mi gi den, da den di no gi mi e kai ete. Taki mi e gi u da, e, mi e taki tangi no. Sama gi yesi mi gi den, da den di no gi mi e begi ete. Gadu, a kodo sani de taanga mi e tyai den taawan di e toosi ana e kon na ini u libi e kon feti fu kon paati wi. Bika den sabi bunbun na ini den ati fu alamala ta so go doo. Anga den fana na a tapu busikondee o kon taa fasi. Taki den di e bali fa den lobi u tide, fu na so den be lobi u langa ten. Anga den fana na a tapu kande u libi be fandi bia. Ayo, fri mi mu fri, a no yu mu gi mi. Fri mi mu fri, na mi leti di mi meke anga en. Den busikondee konu fu yu mu libi na wan. U kai kuutu meke bangi fu taki na wan. Bika nownow busi e seli, u liba e seli, sondee u sabi o. U mu taki na wan o. Ofu so den pikin wan di o fika a baka o bai peesi a kuli o. U mu taki na wan baa. Da wi de foluku fu den gaaman, den kabiten anga den basiya, u mu libi na wan. Bika wala na wan, langa libi á de moo baa. Libi na wan o. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Kon meke u libi makandii, oh, yeah. Langa libi á de moo baa. Oh, yeah, yeah. Oi, oi, baa. Eh, yeah, yeah. Alamala na wan u mu de. Libi gaandi be de, ye mma, libi gaandi be de, oh. Libi gaandi be de, ma wai libi gaandi moo. Satu wi Afrika, eh, kii busi lo we man pikin. Di mi e bali u na ye, alamala na wan u mu ta, eh. Ala den liba fa u de, ala den sama fa u de, eh, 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 alamala na wan u mu de. A wisi a pamaka, wisi a samaka, wisi a kwinti, wisi a matawai, solanga yu na wan busi pikin, alamala na wan u mu de. Sisa Marsha, thank you, kaba sonde fu oli wata, mofu a makandii libi fu den kuli e meke ni kedi toon foto. Lesipeki gaaman wan u di, den kabiten anga den basiya, ala foluku a wisi pe u de, masanga be ne bali u o de.